No niin. De geahččat visot hommegiid. Doibmet go nugo galget doaibmat. Dat hommegiid. Dat hommegiid. Leago mus jietna? Halló. Juo. Dieppe lei jietna. Na de gal. Juo, mii geahččat Twitchen. Geahččat leango mun vel ilbman Twitchii. Oi, nugo mun vel doppe Twitchas. Ii vel. Ii, no ii vel Twitchas. Sáhttit garvvui mandariinna dan botta. Garvvui mandariinna, vuordit dassá go Twitchii ihtá. Dat lea maid bargame sáddet, maid dán sádde miehtá. Dán sádde miehtá Twitchii ja YouTube ja Facebooken. Vuordit dassá go dat Twitchii manná. De. De. De mun lean Twitchii beassan. Mus ain dat mu jietna lea hui heajut dál maŋimus áiggiid. Geahččat leago mus jietna Twitchen. Ahte maid de mun telefovnnain guldalit. De lea, gullo mu jietna, na gal. Na gal, lea visot ortnegis. De mii álgit speallat. De mii sáhttit pelaamaan nyt. Nie. Pelaamaan nyt. De geahččat mii gos mii leat. Ii, mun lean dáppe. Dáppe leat, mun lean diehko. Vai mannan geardde mun. Muhto duon jáddadit. Dat váldá ain FPS:a diet, dan mun in dárbbat. Mannan geardde mus ii gártan doarvái ruhta, vai mun sáhtán bohcco cegget dohko mu vissui. Sáhpán ráiddama gal nagodin dahkat. Viežžat gal mun dan bohcco geargat ja orron dohko gos. Geahččat makkár bissut mus leat. Juo, die lea, doalvut eret. De mun bissu doalvvun eret. Mii galgat de bohccuid goddit. Mannan geardde mun in nagodan čoaggit doarvái ruđa, vai mun sáhtán bohcco cegget dohko mu vissui. Gieđat mus nu čálás. Ja mun áiggun bidjat juo áiggi rehkenastit. Guhká go mus lea bádden dán, 4 minuhta. Mus oainnat jus dat, vai mu dihtor han bádde seamma áigge go mun streamen. Muhto jus dat bádde eanet go diimmu, de darvána. Na, juohke 50 minuhta bidjat eret dan báddema, ja fas álgit ođđasit dan báddema. Na in dárbbat dan streama olles áigge jáddadit ja ođđasit álgit dan streama. Nugo mun dahkan dál maŋimus áiggiid. Juo, mun gal dán válddán eret. Dien mun in dárbbat. Dien, inge dien. Na mii galgat bohccuid dušše bivdit, de mun in dárbbat dáid diŋggaid, nie. Mun galggan dušše stuorra bissuid. Gos lea min 30-06, die lea, ja de mis galgá leat stuorra hávlár maid leahkit. Duol. Nie. De dáidda bissoluođaid. Goal bat dain lea buoret, dat penetration, expansion buoret dies. Dát, juo. Nie. Galle lea? 20. Muhto veahá eanet oastán, mun oastán veahá eanet soft point bullets, muhtin bihtá. 30-06 soft point. Duo. Beasan addalit. 30, mun oastán 40. De nuppiin maid dárbbašan, maid bážán nu galle. Jea. Ja mii lasihit dáppe jiena, mus galgá leahkit, jietna galgá leahkit 23. Muhto dan sierra spealas ii olle ieža jietna, jietna gullo go. Go lean Tarkov speallan, mus ahte unnidan jiena go bándet lasa bážášin olu, ahte oi. Dáppe bážášin nu hirbmat. No dullen sohti. Mus galgá dat mu tealta leahkit dáppe jávrri alde. Dat lea go buorre báiki gos sáhtán bissoluođaid viežžat. Duoppe galggai leahkit mu tealta. Mii geahčastit na. 4000. Mun dárbbašan sullii 10 000 vel. 10 000 ovdal, mun ferten goddit olu bohccuid. Goddalit. Ja galggai mu tealta juste leahkit. Dat ii leat vel rendereren tealtta. Jus dat ii leat jávkan, hä? Die lei nu ealli. Gullen. Ii leat mu tealta. Liikká mu olmmái viŋagi. Mu olmmái duhtán ná dahkat. Duol lei, na, oi. Nie. Nie. Gosa man die lea ihtán eallit. Muhto mu olmmái ges viŋagi. Gosa jávke? Duol, ii. Dál. Mat dal bohccot ledje juste. Guhkkin gal die lea. Muhto na viŋagan dan mu olmmái dutnje. Go mii dál dahkat? Hä? Geahča guhkkin, 300 mehtera. Mun bážán ovdal go jávká. Geargá go jávkat? Ii. Bisán, ja mun dan, dat bisánii. Duol lea go viŋagi olmmái. Áš. Oi niinku. Dat jávkkai. Mun in dien ollen ge. Ja die lea jávkan, juo. Gal 400, 400 mehtera ollii, dat jávkkai. Dat ii nagot, dat spealla ii nagot rendereret. Niin se on. Dat ii nagot rendereret go 400 ollejit dat eallit. Muittán vel nu CSV, mun in dieđe mii renderere lea sámegillii. Mii geahččat gal diibmu lea. Mii dat lea, oi, dat lea 10. Mii bidjat guđa, nie. Dego duo borga. Muhto 10 000 ovdal, báhčit veahá elliid. Ovdal go sáhttit otná beaivvi joatkit. Geahčastit oidnit go eallit. Jávregáttin. Dat mun gal lean gávdnan buorre báikki gos gávdnan sihke bohccuid ja sarvvaid ja dáppe leat biernnat, nie. Die lea, man dat ge biernnat dáppe leat. Duol lea. Addalit dan biernna. Nu go jávká go, man guhkkin dal die lea. Ahte dan mu fiinna giikáriin geahččat. 300 mehtera siste. Go lea, die lea, duo lea manná. Dál. Boahtá jávrái. Dat manná juoga gortti sisa. Mii ortá sága ihtá gorttit. Gorttit dán beallái. Duo lea na ealli, hä? Na, geađgi dat lea. Dál. Dat ihtá, hä? Ii, duolle, na jorggii fas dohko meahccái. Ja sarvva, boazu. Die lea boazu. Dáppe eallit lea hirbmat, die lea sarvva. Okta vel sarvva, duolle dáppe eallit. Gos dat mu bierdna manai? Oidnui go dat duoppe. Gos dat mu bierdna? Geahčes fas dáppe duolle. Mihkkege dat eallit. Mun gullen juo man dat bohccot. Gos dál johtimin sitten. Die ballá ja boazu. Iima sarvva. Ii sa oidno bohccot. Jávká 400 mehtera jávká, juo. Die lea ge. Mun njágan vel lagabui. Juo, nu mun dagan. Njágan vel lagabui. Vel dohko, eahká mun oainnán sullii man galle mehtera siste leat. Juo. Ja mun sáhtán fas dohko iskat. Dáinna mun dál iskkan. Leago dán spealas gal Quick Swap, mun jáhkán. Ii. Dat lei Call of Duty. Mun jáhkán. Duolle lea váttis dat. De fas jávká ealli, balden go mun? Soitten baldit, hä? Dat mu gal jávrri alde gal oidnet. Duolle, na mun jáhkán soitten mannat ila lahka, hä? Mun dahken. Mannen ila lahka. Duolle, na go nu lahka ges galgen báhčit. Dat lei gal suddu. Viggen ges nu lahka. Dat ii oidno, ii oktage ealli sa oidno. Sáhtán báhčit easka. Ja oidno go ba jávrri alde lihkame, hä? Geahčan juo birra. Oidno go mihkkege. Dohko bealde gátti mun gal oainnán, dohko mun oidnen elliid, vel leat sa, dá lea okta boazu, okei. Jus nu ruohttá, mun sáhtán báhčit. Duolle, na jo. Duolle, na jo. Ii mu reahkahava dii. No mun jáhkán dat lea váinna nu gullon, dat lea birra jos áigu vuolgit bivdit, ságrdda ferte váruhit. Lea váinna báhčit, vissis mu oaidná. Okei, álo lea čuorvu. Čuorvu ja čuorvu, muhto gea, na gea, duolle, dien mun báhčen, muhto gal čuorvu, die lea 200 mehteris. Nie. Pilven gom. Juo. Gea go ruohttá. Dat mii oaidnit go bohccuid bivdá. De vel dieinna. Gosa mun báhčen, muittán, dat lea diet geađgi. Don beallái geađggi báhčen nuppádis. Boazu dat lea, dat boazosápmelaččat lávejit rábmot hirbmadit, boazu dat lea nu fiksu ealli ja. Mun gii dán speala spelan, mun dieđán ahte dat soaitá dat boazosápmelaččat, dat lei nu juste diehtit. Maid mun juo gearddi go mun báhčen ovtta bohcco. De bohte čuorvvas, bohte bisluora guvlui. Muhto dat gal visot, mun mangii namma ahte soaitá nu lehket ahte Suoma bohccot. Suoma ja Ruoŧa bohccot. Ahte lean mun hárjánan gullat ahte bisluoraid. Hui, dá bohtet fas bisluora nala. Vai diemma goit galggan, diemma in háldit ruga geahččat. Skil ii dan fudrusehka vai ne bohtet. Veháš bástan, mun lean hárjánan speallat Escape from Tarkov ja sáhttá speallat. Lea veháš garralágan jietna go báhčá, sii makkár jietna go bázii. Diehtá go mun juosat deaivvan. Leago dat nu ahte mun oidnen luotta, inge mun deaivan, iige dat geađgi. Hä? Dát han lei. Jápke, hä, dáppe lei stuorra geađgi, hä? Leago dat nu ahte lea Ii leat cukkan, dan go mun oidnen, duolle, mii dát lea. Leango mun juoga jáddadan dáppe, ferten geahččat. Leango mun mahkáš juoga jáddadan. Game dáppe. Hiding, hunting HUD mus gal lehket nalde. Geahččat mii ápela off, aim toggle, mus off, breath toggle, jo. Manual reload, jo, jo. Iige dat geađgi. Eai gal lean geađggit. Dát sa mun báhčen, dá duohkái. Duolle na jo. Leago dat geađgi? Dat lei vel stuorra geađgi han dat lei. Dál vel nu bákta binnan dál. Na go mus juoga básta dás beaivvi go ii sa oidno mihkkege. Duolle na jo. Ja, fanen, leago mus Petzl-lámpu. Petzl ja gaffateaipa. Sápmelačča buoremus olmmái. Ii, álgis dáppe. Mun han easka oidnen bohcco dáppe. Dat vai leat dál heilebbi ja náideboazu, dat soite lehkeme. Dat lei dál diibmu jo. Jo. Beal čieža, gal mun oidnen geat stála dealle. Bážán dieinna. Dat jámii. Ii. Go mun lohken, bohtet fas bisluora guvlui. Deaivvan mun vekleccen veara. Dieđusge mannan mun vehmet báhčit. Duon bážán, bážán. Deiven go mun dien? In. Muittán gosa mun báhčen, duosa mun báhčen dieid elliid. Ja duosa báhčen ovtta. Vuordde, mun geahčestan leago mus niibi avadá, vuordde. Dá lea seakkár náideboazu, náideboazu dá lea. Niibi galggašii gal lehket. Vuordde maŋŋá. Ii mu, gos mu vuolggas válddii dan mu hearva. Hearva Ábi ges válddii, no mus ii lean go ieža niibi mielde. Muhto mun gal goit bálkestan šermi juosa niibbi, čuggestan. Geahčastan. Geahčastan leago mus dáppe inventorys makkárge niibi. Giikár. Mii gal nu ahte avadit galgá stáli bálkestit badjel. Ja gal sáhka galgá leahkit niibi, galgá stáli mii galgá bálkestit háldeealu badjel. Stálli vai. Muhto mun galgá lohkat silbbat, leago diekko go mun báhčen dii. Dá lea dál geađgi, man sáhtán báhčán easka. Ferte dal mun viehkat. Geahččat leago dál geađgi maid. Leago duo lea. Dá lea. Juo, gea, de min diehtit die. Die lei diet geađgi ja. Juo, gea, dán bálddas dat bohccot dáppe leamašan, juo gea. No organs hit, dullan. Gosa dat lea mannan diehko, ja mii dál. Dál vel eai skunddan dát boazu. Ii leat birra mun suht. Stálli ainjuo dat galgá leahkit. Mii galgá goit ieža niibi. Stálli. Geahččalan guhkás dat manne dáppe. Guhká gal bissu heagga. Dál galgá dá varra vai gágir. Gágir. Ale. Varas gágir. Ja dat luottat manne dien guvlui. Dullan, gosa dat lea jávkan dat boazu. Ja dat mun galggan beassat lea jáddit. Diehko guvlui manná. Stálli gal galggai, sis manai bissu bálkestit. Addalit badjel. Dál diehko mannan dan guvlui, oidno gal beana varra luottat. Dat ii vuhttomis varra ollenge. Dullan. Ortnabirton gaba mihkkege. Ii. Okei. Duoid maŋŋel guorrat. Ii. Dáppe ii oidno varra ii gostege. Okei. Duo dušše gáhkirat. Dál oidno veahá varra, okei, min niska dál. Ja dát lea vuolle heaiskunton dát boazu. Okei. Juo, ja vuolle lea giámma. De gal. De mis gal lea. Vel otnen neste. Mii njiŋŋelas. Juo. De mii dán taksidermistet eret. Dát báhčit vel nubbi leahká lahkosiin just. Mii geahčastit. Gean siida dát vel. Geahčastit ge makkár siida dáppe bohccot. Ii leat ja sarvát lea ge bohcco birra. Na geahčas muitte go duoppe gostege. Ii. Dearvvá duosa luorit, nie sai dat bohcco hele ovdal, nie. Niska daid luottat. Čuovvut daid luottaid dohko jávregáddái, vai lea gain. Vuhtto go ain varra gostege. Dál dušše, juo. Gaccat dušše, dieđán mannan dohko. Mii geahčastit dál dáppe veahá. Ai, mun geassan nu gehpet, muhto sáhtán veahá Jánes suoládit. Mun de hekka vel suoládit siiddain. Dain dálvesiiddain dáppe. Sáhtán cegget mu golbma bohcco. Dohko mu vissui. Dullan, gal goit cegget mu stálloráiddu. Sáhpánráiddu. Gos dál dat varraluottat? Gosa dat manne easka. Mii skiljet veahá fuođarseahkaid, fas bohccot. Bohccot gullet dáppe lea biebmu. Finnmárkkus galgá helikopter leahkit ja boazu ruohttá. Dat leat diibmá mannan giđa helikopteriin girdán fuođđariid. Daidda siiddaide. Muhto dat gal go Ruoŧa bealde, ja galgá gal leahkit skohter. Skohterjietna ja fuođarseahkka. Ja boazu dullan, boazu ruohttá. Dán geađggi bálddas mun báhčen, ha? Ii lean diet geađgi. Dát lea nu dála dát. Dát lea gal varra. Ii. Dán geađggi gurrii mun báhčen. Duo beallái geađggi, dá lea varra ge. Dat ráhkadii maid mun ovdal juo báhčán, dat manná dohko. Masa mii ealu hárjehit, bissalurri vai gos dát lea hui. Ii, duo lea. Dát lea seamma boazu maid mun báhčán oktii juo. Sirmas lea diet boazu, man easka gávdnen. Maid mii galgat hárjehit bohcco masa? Bissalurri, helikopterii vai fuođarsehkkii? Gea dál ge. Ii, meahkan varrali. Dullan. Duo lea mannan dat boazu. Muhto mun in dieđe leago dat dat seamma boazu. Mii mo, dat lea heittot, mun in dieđe. Vai mun in dieđe leago dán spealas jávket go luottat go maŋŋel go viežžá dan ealli gorra, go maŋŋel lea njuovvan. Mun de jávket luottat. Dalle, mii lea, dat mun vel, das mun in ožžon vel čielgasa. Ja die lei ealli mii gullui. Muhto in geargan dahkat dien, iskat mii lea jienaid. Ii, mii leat go dat dahkat. Mun dábkestin mii lea gas luottat. Dakkár varraluottat báhcán nie. Čáhte doppe mannat dolle mu, gos dat lei mu duohko. Skilje veahá fuođarseahka. Na, vázzit, mii dat sáhttit vázzit. Kilomehtera viehkat. Ii leat vázzit nu guhká. Geargá veahá diskonderet bottu. Nie. Gearggan de mu mandariinna gárvvihit. Ja geahča oidnojit go eallit. Eallit bottu. Go viegan. Ja gearggan dihtoris veahá guovlat ja. Ja just, mun vissa vajálduhtten. Juo, juo, muhto dál de juo, dat ii leat maŋŋá, dat mun in geargan. Dat mun gal sáhtán dahkat bearjadaga vai maŋŋá. Mun galgen, dat gal lea juovla, mun meinen dahkat dakkár. Dat lea sarvva suhttan. Ii leat suhttan, ii dieđe, mun dábken. Ja oidno. Mun galgen dahkat dakkár giveaway. Dat gal lea juovllat. Mun vajálduhtten, gal mun dagan dan oaidná. Beare go mun streamen. Beare dat mu fásta, fásta streamenbeaivi. Mun in muđui jus astan, de mun streamen dan vahkubeaivvi, nu go mus dan mánát nohkke. Mun lean čuođi mánát, bidjen daid nohkkat ja. Sáhtten vuolgit. Geahča dál. Dullan bissu, go in geargan váldit bissu. De mun ádden báhčit. Ahte váldit dan, dat mu, dat mii gohčoduvvo zeroing, dan optihka bidjat rievttes guhkkodahkii. Dat lei ain 300 mehtera, easka báhčen die. Easka báhčen die bohcco. In mun deaivan dasa. In. Báhčala badjogit. Ja. Ila manná, gulul manná. Joo. Báhčala badjogit, mu bissu. Beassážat. Mat dal leat ávvudit? Ahte sága galgá bohccot hárjánit. Dieppe gullo. Muhto mii lea giveaway, jo, na galgá addit nuvttá spealu soapmásii. Ja mannan geardde go mus lei giveaway, mun han Escape from Tarkov skeŋkejin. Skeŋkestin Escape from Tarkov. Ja. Ja beassážiid makkár dat giveaway. Manne dat beassážiid lea giveaway, dat lea han dat Jesus jápmán. Iigo galgga giveaway leat dalle go Jesus riegáda. Mun lean gullan. Muhto bođii olles viđajahkásaš ruoktot, dat lei mánáidgárddis leamašan. Lohká áhčči, áhčči. Dieđát go geas riegádanbeaivi juovlaruohta. Ja na geas dat lea? Na Jesusis. In mun dieđe, oh yeah. Ja mus unnaviellja, unnaviellja Lársi áigge, dat lei vuos dalle gal dakkár unnoraš, mii dat dalle viđajahkásaš leamašan. Dat lávii leahkit, lávii dakkár, na, basiid lávii girku. Girku ordnet dakkár, na, deaivvadanbáikki nuoraide ja mánáide. Ja doppe sáhtii, na, mii veahá maid sárgut ja doppe sáhtii veahá maid sárgut ja bargat helmmuiguin ja dakkáriid. Seamma áigge lávii, na, dieđus leat sártniid, mun in dain sártniin nu beroštan. Juo, muhto dat lei mu unnaviellja. Unnaviellja lei doppe leamašan. Ja viega bođii ruoktot. Ja hirbmat heahti olbmás, na, hirbmat heahti. Leamen gal váttis, mun mallán gal, gii leamen stuorra čeahka. Ja hirbmat heahti unnavieljas. Boahtá ruoktot. Vai mii doppe min, manná ruoŧabealde joga dohko Gárasavvonis várjjás, vai mii eat loga eadni, mii lohkat eide. Dat lea vai dat min suopman, min suopmanis eadni. Ja boahtá viega, eide, eide. Árvit maid. Árvit gii lea jápmán. Eide lohká, na hei, gii maid, gii dat lea jápmán? Na Jesus dat lea jápmán. Lea ain leamašan doppe, dain nuoraid girkodoaluin lei beassážiid áigge leamašan, ja hirbmat ballán, riehpu lei ballán go Jesus lei jápmán. Árvidan dat lea doppe sártniin, duo boahtá, gea, boahtá ruohtta, fuođa čeahka gullo. Ovtta mun sáhtán báhčit, gea, mas dat stuorra, álge lei čoru. Duo min addari, hä? Nie. De golbma bohcco mun deiven. Nu, dat manai. Ehpet go gullan. Gii lea jápmán? Jesus! Báhčit vel dal báhčit. Nie. Dat ii lean nu guhká. Addin mii galgá galli. Báhčit vel báhčen. Juo, nu lei. Jesus dat lea jápmán. Muhto mu mielas, mun lohkenge ahte ii gánnátge beassážiid giveaway doallat go Jesus jápmá. Dat ii heive. Soitet risttalaččat suhttat munnje. Gos dat manná ealli, galle mun deiven. Ovtta mun goit báhčen diekko vuollái. Geahčastit deiven go mun bures. Ii lean orgána hit. Na dat riehpu. Geahčastit dás. Dat ii dasge orgána hit. Dat guorrat dál dál. Vai na goappos dat mannet. Man guvlui dat luottat mannet. Mun iskkan dás. Ossi čorrogis. Juo, álggii lubba várra, juo. Mun iskkan dás álggu. No. Diet gullojit ruovgamin. Ja makkár dahkat giveaway, dat son skeŋken dihte. Ja jus mun jo beassážiid galgá, de mii oaidnit, mii gal jo muhtin láhkái ávvudit, mii Jesusa, muhtin jus mun beassážiid galgá, diet manná ruohtta. Dál lea manná mii dieđe. Geahčastit. Duo oidno okta. Iige oidno vel ealli gostege. Muittán mun duos albasa báhčán dohko, járnala. Geahčastit, ja makkárge heagga lea, jápmá dat bođii. Diet gal čuggasan dál. Dulá mannan geardde dáppe, de lei hirbmat heaskku, ahte ja ma mii muka njeallje bohcco muka, ovtta dievá alde. Ovtta seamma dievá alde čuggasan njeallje bohcco. Muhto dat vel lea guhká, vel lea gal veahá heagga. Guhkkin lihkkalii heagga, go dál mii geahčastit die. Ja gea, dál lea jakte. Dat giska olgo mun diinna. Gosa mun deiven. Mun lean čoarvái deaivan, mun lean gal dulna báhčán, gea. Oi jaa, nugo mii, oi jaa, dat gal dalle. Dulna mun lean báhčán, dat čoarvái, dat gal dat vel jámii. Ma dáppe gal gean beare, dál lea diet oidno ruohtta, mii gea. Addo diene. Ja. Diekko go manne dat bohccot. Diekko guvlui. Oaidnit mun dáppe gávnnan. Galle hekkami mis lea dál dáppe. Dat lea geavvamin go mun vearru bissu lean oastán. Dat eai oro nu álkit jápmimin bohccot. Dál gea. Nie. Non-vital organ hit. Go girku birra sáhka orgána, organista, mun dál báhčen. Ii sa, non-vital. Vai dat ii lean nu dehálaš organista, mii báhčen. Go non-vital organista. Árvidan dat ii lean nu čeahppi spellat die sálmmaid. Ii sáhte nu dehálaš organista leamašan. Oidno go bealli, jápma ealli doppe bistis siste. Dulna, gosa manne. Gosa manne bohccot. Dat mu sáhpes duolá dál várra. Ja dat veahá báhčen dál okta jápma ealli lea. Manin galggašin guokte gal báhčit dan bohcco? Joo. De mun deaivan ovdal dan bohcco. De mun vuos, mii die lea. Na, Sárevuomi olbmot suhttet. Gii lei gii evttohii? Mun jáhkán dat lei Heilbi, die lea ruivgat dál ruohttán ge lea. Mun jáhkán dat lei Heilbi gii evttohii, ahte gánnáha go spealuid go skeŋket. Ahte bohccobiergu lea gávdno. Dunnostalli Jabba gii evttohii, ahte bohccobierggu skeŋket. Mii, dego spealuid go, hä? Otná spealut, na dihtor gáibida nu hirbmadit spealuin, ahte gánnáha go spealuid olbmuide skeŋket. Go ferte dihtora oastit spealuid dihte. Ja maid mun skeŋkejin, mun skeŋkejin Escape from Tarkov muhtimii. Muhto ii han dat speala, dat attii Tarkova nuppi olbmui. Ii leat dat gal vel speallan dan. Ii, muhto gánnáha go spealuid olbmuide skeŋket? Ja lea Jostakar nai ruovttoluotta. Astá dat gal son nai geahččat interneahta. Na dal doppe leamašan ealu luhtte. Oidnen, dál beare nanai fánan, muhto. Ándagassii garruin, in mun galgga garrudit vissa. Mus han lei dakkár streama gos mun in garrut, dat lea dullan, makkár dullan dat sáhttá olla borbun. Ja, ja. Ja. Muhto Liimas, mun dieđán, báhčen mat máŋga bohcco. Mun in deaivan de nu bures, dat oainnat gáidan nu guhkás, mun in gille gearggan kilomehtera vissa guorrat dohko. Ges dál Junar oainnat, mun duolleaccen spella, mii gaskka lei mannan, no, guokte vahku áigi, dat Fubiš veahá váidalii go. Fubiš veahá váidalii go mus ii lean dakkár donate button, mun šadden dakkára ráhkadit. Áidá, mus han duhle 60 oahppočuoggá ledje go mun juovggašin bivden návddiid. Dat makkár ge allaskuvllain dal, ja maŋŋil juovllaid gal gulaskudda galle oahppočuoggá mun sáhtán dal vahtiage juohkit. Ja dat ferte dan allaskuvlla skuvlastivrrain ja de lea dat oahppostivra ja mat, mat. Dat lea ollu dakkár namahis stivrrain. Vinhek, Hodhek, Adhuk ja Bebsok ja mat dat leat dat. Ollu dat, dat mii álbmot de. Ja gal, mun deiven vuosttaš luođain ja báhčen nuppiin. Ja, ja. Buorre Jostakar, buorre veahá váktet. Buorre eahket, Alanten. Mun lohken geasge, muhto gula go easka álgen mun muitalit daid bohccuid birra, dat lea oainnat. Dán spealus dat bohccot dahket, bohtet bissoluođa vuostá viehkat. Ja go ovtta bohcco lea báhčán, de jorggiha, olles čora jorggiha bissoluođa guvlui. Mun láven gal lohkat, dat gal veahá muittuhit Sárevuomi bohccuid. Vai Rostus, dat gal leat hárjánan gullat bissuid. Dat gal bissoluođaid siste ruohttá nu dal. Ja mii dahkat fas ná. Skilihit fuođarseahka. Go oainnat dal, Jostakar, dat bohtet ruohta. Fuođarseahka fas skilihit. Na de mun jáhkán dál, dat gal lea dan Ruoŧa bealde. Dat oainnat dál Ruoŧa bealde, son Alanten, dus dat gal leat dat Finnmárkku bohccot, dat go gullet helikoptera de bohtet ruohta, oainnat jáhkket dál fuođđarat dál go helikopter gullo, oainnat go leat mannan dálvvi biebman helikopteriin. Muhto dat min Ruoŧa bealde, dat oainnat ballet helikopteris, dat oainnat go gullet skohtera ja fuođarseahka de bohtet ruohta. Juo, na Jostakar, mat dat dus dihme bohccot, muhto dat ledje Sárevuomis muhtin veahá erliikkádii veahá báhčalit. Danne dat mat bohtet bissoluođa guvlui. Sárevuomis ja Rostus leat veahá garraluonddu olbmot. Lávnjitvuomis doppe gal dat, muhto Lávnjitvuomis dego Suoma guvlui, doppe leat oainnat veahá risttalaččat. Dat eai bissuin dat jo. Dat lávejit veahá biibbaliin dat sin vihkket. Ollu ruhta go mus dás gártá, mun geahčan. Fátti, ja mii eat vuos garvvan. Ii de veara, duos magan. Mun gehččen jáhka gárvvuid, nahpa, mun jáhka gárvvuid. No, duola. Mus oažžu dahkat leahkit, die lea consumables. Nummir 7. Bijan áiggis Afrikka hávsse mu. Dat mat doppe biekka vuolde hákset mu. Juo, gal mun árvidin, mus lei, Sárevuomis nai leamaš, dat lei mieđai gal dasa. Nils Ovllá lei juo geahččamin ikte, ja nai mieđai. Oi, dullan go deaddilin dan. Nils Ovllá nai mieđai. Dat vel duohta. Nils Ovllá Labba. Dat gal lea Labba, nuortan son. Sáhttá oainnat veahá. Muhto lea hui bahá oainnat, go mun orun dáppe Guovdageainnus, mun sáhtán bilkidit min Ruoŧa beale čearuid. Mun dáppe oainnat dihte Ruoŧa beale boazovázziid oaidnit. Mun sáhtán sin veahá bilkidit. Duosttan sin bilkidit. Ja. Láven gal nai nuorttuid nai bilkidit veahá, muhto lea oainnat danne go mun Gárasavvon guovllu olmmoš, mun dovddan nuorttuid. Mun gal sáhtán danne bilkidit. Álkit dat lea oainnat. Álkit dat livččii orrut Stockholmas, doppe sáhtán bilkidit juohkehačča. Dat dáppe oainnat, ovdal go eai čágu go bohtet Stockholmii, muhto dat leat nu gárremin ahte eai beroš. Gillelaččat go vulget Stockholmii, áidna maid galget, galget juhkat vuolaid. Ja mannat dan, mii lea dat gáhta gos dat fuorát leat, hirbmat fuorát leat, dat Malmskillnadsgatan, doppe galget mannat. Mus lei oainnat vilbealle, go mun ledjen Stockholmas orrun. Mus lei vilbealle guossin. Dat galggai nuppi, maŋit beaivvi galggai girdit, gosa galggai girdit, Norwegian mielde galggai girdit, gosa, Grekland vai mii die Turkiet vai muhtin dakkár sáttogáddái galggai vuolgit. Ja galggai, beaivvi šattai vuordit, okto šattai vuordit su guoimmi ja su guoimmi vel bearaš nai mielde. Ahte lei beaivvi ovdal boahtán Stockholmii vuordit. Ja de maid galggai dahkat, das lei hui dehálaš dahkat, fertii álgit juhkat vuolaid. Ja de mun ledjen dalle juo heaitán juhkamis, mun in juhkan, mun lohken in juhkan. Mun ledjen dalle heaitán juhkamis ja lohká munnje go lei veahá juo geargan gárihuvvat, lohká olmmái ahte ean go moai váldde táksi, vuolgit geahččat fuoráid. No, de olmmái diŋgui táksi, no, moai dohko ja táksivuoddji jearrá gosa moai galge. Ii leat, gal mu olmmái veahá, dat lea juo nu gárremin ahte ii heahpan, muhto veahá heahpanii, muhto duosttai gal maid dovddastit, na moai galge Malmskillnadsgatan vuolgit geahččat, ja olmmái jearrá, na maid doppe galgabeahtti? Ja mun lohken, moai ean galgga báhcit dohko, moai háliidetne dušše vuodjit meattá, geahččat mii doppe lea. Ja de moai vuojašeimme, na olmmái ja mun muitalan, na gal dat almmái ipmirda, táksivuoddji almmái ipmirda maid leahppi vuolgán geahččat, muhto mun muitalan ahte dat mu vilbealle lea gillelaš, dat háliida oaidnit fuoráid. Na moai doppe de vuojašeimme Malmskillnadsgatan mielde geahččat doppe, de čujuha duo lea okta nissonolmmoš, die lea fuorrá, jahá, dál bohtet, bohtet. Die lea okta fuorrá, no vuojašii doppe veahá gaskka geahččat, čájehii munnuide fuoráid, čujuhii duo lea okta ja duo lea nubbi ja de ges mu olmmái lohká fáhkka táksivuoddjái: bisán, son galgá mannat duon ságaide. De mun gal dan táksivuoddjái logan: vuoje dáppe, mun mávssán dutnje 500 liigeruđa jus it duokko bisán. No dat almmái háhta vuodjit go mun dárjun dasa 500 liigebálkká. De lei mu vilbealle veahá munnje suhttan maŋŋá dan dáhpáhusa. Moai vulggiime pubbii, olmmái jugai ja gárihuvai hirbmadit, olliime ruoktot, nohkai beavddi vuollái. Lohken, mana soffái velledit. Ii son hálit vuolgit soffái, lei veahá suhttan olmmái. Mana soffái velledit, olmmái, son gal ii hálit soffái velledit, nohkai beavddi vuollái. Nu han dat manná go gillelaččat vulget stuorra gávpogii. Ja bohten de helle, duo leat. Dat ferte Finnmárkku bohccot, mun in bágos gille háhkat fuođarseahka. Ja, nu han dat. Nu ferte leahkit. Nu han dat manai ovtta geardde go moai vulggiime geahččat fuoráid. Nadne. Mii dat lea nadne? Oi, dat lea guovllu namma, mii ge nadde. Sámegillii gal dii čállit. Jus livččii son bisánan die ságaide, juo. Ja na gal maŋŋel, maŋŋel gal olmmoš veahá gáhtan, nu ahte, dalle mun gal veahá heahpanin olbmá doppe. Maŋŋel olmmoš veahá gáhtan, veahá suddu go mun in diktán olbmá mannat fuorá ságaide. Dá lea eallu ges. Olles guokte heakka. Ja de lei čorvviid, duo leat, ii leat, sullii 300 mehteris. Deiven go? Juo, de, ii. Gosa manai? Jámii galggai. Ii leat báhčit, ahte oh, nu guhkás gáiddiige. Diet lea njuolga, njuolga nuorttas de geađgegurrii mun ovtta baŋkalin. Muitte dál dat. Gii oidnen go bjargádii mihkkege. Ja mun gal maŋŋá veahá gáhtan. Suddu go mun dikten olbmá mannat fuoraid ságan. Ja mun gal measta jáhkán ahte gal čuohcá ovtta. Gea, boahtá bierdna ruohttá. Sarvvana juo. Dulna. Na mii gal dal lei duoinna stuorra bissuin. Juo. Muitte, mun diesa báhčán ovtta biertna. Doppe oarjedavvelis, ja ožžon mannat, mun lean doppe boahtit iskat álggus. Oi, guoktenusko. Na, ferten guoktenusko bidjat go ii boađe guoktenusko. Ja nu ahte dál manná. Go gillilaččat vulget gávpogii. Okei, dat gal, juo, ii leat skurdnjogan duolgat. Juo, lei leamaš somá, dan gal gáhtan go in álgán nie jearahit. Ges dat lei surbi, gal. Ii siđat fitnat. De maid sáhtán seastit. Nie. Ja go mii lohkat dál, dat sarvvat mii bohtet mappui, okei. Veahá gillen vuordit, dat fas bohtet. Go ain dat bohtet. De vábáhit dat leat. Ja veahá gal, dál gal gáđan gal juo nargine čálistit, ahte lei somá diehtit. Diehtit, mii dal fuorra lei su jearran duon olbmá. Gille álgit namahit gal gii lei, muhto gii duot olmmái lei, vilbealle vel. Ja mun sáhtán nubbi verdde, nubbi sámi skihpár, Lars Mikke Stor su namma, han lávii muitalit, lávii ain sutnje, dat mii sáhttit vázzit áigán, dieđusge. Sutnje lávejit riŋget dat gillilaččat go bohte. Go vulge gávpogii lávejit riŋget. Ja. Vázze go min duluhit orrut dál. Logai lávii veahá vuorrásliikká bohte dat gillilaččat bohte. Ges dál, jak dat heagga. Dulna. Nie, de mun deiven. Dat jámii gal duggas ja báigal. Ja lávii Lars Mikke Stor lohkat, dat lea measta vuorrásliikká go bohte gillilaččat. Logai in de nin veaháge olmmoš gihka. Muittán go sin lávii, su vulge, go lávii guokte gillilačča, ja mun gillen juste namahit makkár gillilaččat dat bohte. Vai dá mun novdan báhčan ge bahti. Oi, mun deiven vuosttaš luođain, mun deiven dan. Vaikko dat go njuikii, sáhpán dat go njuikii. Mun in dieđe juoga bygge. Muhto, ja muitalin ahte, dulna, dálkes. Iigo mu diibmu heaitte riŋget. Mun dál geahččalan juoga, dat sáhttá mu streama boatkanit. Mun ferten juoga geahččalit. Ii. Ii, dat manai buori boatkan. Ii, mun ledjen muitaleamen. Ja Lars Mikke Stor, dat lávii muitalit, duol manná sarva. Bohcci ledje. 300 mehteris dál. Deiven gal. Juo. Nie. Ja lávii Lars Mikke Stor muitalit, juo go bohte gillilaččat. Nin veahá olmmoš gihka. Ja go gillilaččat, mii dat veahá, dat sámegillii dat veahá davveliš dakkár olbmot. De nin lei veahá olmmoš gihka, soai leigga aktii vuolgán, guovttá olbmáin vuolgán dohko vázzit Kungsträdgården. Dat lea albma fiinna báiki, giđđabeallái lei doppe fiinna šattut ja soagit ja lei ollu olbmot lihkkat. Ja logai go sii bohte Kungsträdgårdenii ja olbmát álggiiga geahččat. Nu geahččat bare nissonolbmuid. Ja go vázze meaddel čuovvut bare nissonolbmuid čalmmiiguin. Ja okta nordalan nuppi gillilačča, lohká: Geahča! Ruoŧagillii vel dadjan, ahte diet leat ahte nissonolbmot ipmirdedje. Ipmirdedje ahte: Geahča! Helgir makkár bahta dies lea. Ja nissonolbmot gal leat, sál diet leat gullan. Ja jorggihit ja geahččat álget. Dakkár dalle go dáppe nubbi boahtá, vai gos dat lea? Diel manná. Dulna, go in deaivan. Lea guhkás bajássikti. Dás lea nu fiinna čoarvvit. Ollu ruhta go mus dál gártan? 9000. Juo, nu lávii mannat. Go vulge geahččat. Juo, muhto lea go Stockholman, dat fidne orrut Stockholman, dat okta heajos bealli lea, juohke gillilaš mii boahtá, galgá du guossái. Ja dat bágge du mielde vuolgit dohko gávpogii geahččat. Lehkos dál fuoraid vai nissonolbmuid, dat galgá háliidit geahččat. Ja mun gergen doppe guokte jagi, mun gergen doppe orrut Stockholman. Ja go olmmoš orru Stockholman, ii dat šat hálit vuolgit dohko gávpogii, juo ollu olbmuid sisa, golgat dušše vel smávva kafeaid mielde golgat. Muhto de bohtet gillilaččat, de go dat vuolgit dohko geahččat olbmuid. Ja hui dat dievdoolbmot, go nissonolbmot vulge, dat nissonolbmot gillilaččat go vulge nie gávpogii, dat gal lávejit hotealla vai spa-weekendiid doallat ja dakkár, muhto dievdoolbmot dat gal bohtet du guossái. Ja de ferte váldit mielde. Sightseeing. Veahá geahččat, turisttat. Nissonolbmot dat gal lávejit galgat šoppet ja dakkár, dat eai beroš nu juste dan, dieid olbmuid geahččat. Die lahka bođii, hä? Lea. Čohkkesta, na. Die lea sullii 300 mehteris. Dat oinnii mu, hä? In deaivan. De mun deiven. Deiven gal čámhasii. Heađa, heađa, bisána veahá, go áinnet. Ja de. Ii, fas ruohtastii, dulna. Ja ohka vel de gortti duohká, ii ollu mana. Dat gal gáidai guhkás. Dies mii gal ožžon heakka. Gos dat mu bierdna lea? Sii bierdna lea dáppe. Váttis dál gortti siste oaidnit go. Meahke. Na báhčen bierdna dieđusge. Ii gal juo guhkkin, hä? Gos dat lea mu njealljejuvllat? Dat lei juste, ja dás, dat lea vel liikká dás juste. Vaikko mun tealtta digu. Eli tealtta njuolga duo mearka guli. Dat lei juste láhppon veahá dáblista gortti siste. Mii de varra gávdnat. Dál lea fas dakkár ealli mii in vuohte. Juo. Go vuohttá dás ruohttán gosa ge. Leatgo dál, min geahččat mat luottat dál. Leatgo bierdna luottat. Dál oastit, hä? Juo, áhte lea. Juo. Mun geahčastan makkár dál mis áinna varra. Dás vel buorre heagga dá bierdna. Juo, ja mun in gille guorrat. Duol lei mu skohter. Ii, mu njealljejuvllat, hä? Leago dat mu njealljejuvllat? Juo. Tealta ii oidno dál rátsai. Nu ale. Diehtibehtet, nuorat. Fiinnis dat lea orrut stuorra gávpogis, de go bohtet gililaččat. Lea veahá. Na dalle go dáhpáhuvvá, dalle lea hui váivi. Dat olmmoš veahá heahpana. Mun maŋŋel de. Mun dieđán ge maŋŋel, dat gal olmmoš veahá boagusta. Mun lean dan mu vilbeliin. In jeara dal dalle, muittán go láve go mii manaimet vuordáid geahčai. Láve goit dan veahá boagustit, ja logai láve heahpanit. Vai dulana mandariina, ahte lei biddjot luvvon jo. Ja nu vel Junar. Árven dan, leatgo vel leamašan doppe Oslos? Moivem. Min mannat iskkastit, beassat go min dohko ollenge. Trophy Lodges, jo. Nu mun ráhkadan mus. Min dal iskkas sáhtán go mii mu... No comment, ja. Lávego doppe du Oslo verddiid luhtte? Dat sápmelaččat geat orrot Oslos, lávego daid lusa bahkket? Min dal iskkas dáppe. Trophy manager. Dat lea dat, mount, dál. Dat lea dat mii muhkkan vástidit, go dál. Goappat bealde dat máksá. Start assembly. Mus dáppe guokte vel bohcco. Mus dáppe vel lehket bohcco. Trophy manager. Saved. Dál mus mađe bohccot. Ollugo han dat máksá daid seastit. 5000, dulana jo. Dat manai 5000 dies. Ja dii vissa lehpet geahččamin mu streama dul, mus álbmot lea orron sáhpánráidu. Dál mus sáhpánráidu. Maid dás bealde gávdno vissa sáhpánráiddu, ja dás oaidná sáhpánráiddu, sáhpán, buoidda, nirpi, njoammil. Oro, muitte mo, geatki, neahti gul, neahti lea oainnat mod. Neahti, albbas, návdi ja bierdna. Geatki, mun in muitte leago geatki. Muhto dás mus njoammil, mus albbas, mus návdi ja bierdna. Die lea mu sáhpánráidu, ja mun dás orun, go lea juovllat. Dulana mun dárbbašan vel eanet ruđaid. Árven dat máksá 5000 vel ovtta dan juopma ledjen. Nie, 5000 árven máksá dan ovtta vel bohcco ordnestit. Ja de goappat bealde máksá dan stelledit go vástidit. Mun lean ceggen daid bohccuid. Galle bisoluođa mus, 3 blohka, mii go oastit veahá bisoluođaid. Mis lei soft point dat, juo. Mii dat expansion, dat oainnat dat goddá johtileappot. Stuorit oainnat dat, dál veahá stuorralágan ealli, áigu báhčit. Bierdna, ja. Muhto ferte ge deaivat njuolga geahppái vai, vai čoavjji bokte. Mii dat jápmá. Dakkár luođain sáhttá báhčit. Ii dat deaivva jur nu juste. Go dat go juoskus jábmet. Duol bierdna ge. Ielen, hä? Juo. Man guhkkin han diet bierdna lea? Lea dat easka bierdna diet. Geahčastan dan giikáriin vai, man guhkkin dat lea, man guhkkin dat geargga, 400 mehtera. Njeallje, nu guhkkin go lea ge. Dál nubbi ruohttá ge. Man guhkkin dál, dál. Dat lea 200 sullii, golbma ja beali, hä? Ja juolggi bokte lea, ja golbma ja beali. Deaivvai gal min geahppái. Juo. De mun deiven vel láhttái. Nohke bisoluođat. De ja, ii de, oainnat de álggii jávkat. Ja jámii. Hä? Juo. Na stuorra bierdna. Dahje mii leat ballat riehpu. Dahje mun goit dan. Gos duol? De jávkkai, manai 400 mehtera duohkai. Dii mii viežžat njealljejuvllaga. Mönki, diŋgostit mönki. Karlströmin mönki, diŋgo. Punainen mönki, mie haluan. No niin. Gulen. Ja mun oainnán, deiven go mun duođaid geahppái. Go ná johtilit jámii. Na, eai leat jur ná johtilit skurdnjogiid. Nie, ja dál dat fiinna ge muolmmain ge. Ii, ja, mun jáhkán, duon eai leat, eai leat vel ge geađggit. Ii geađgi. Nie, vuos geahččamin duon. Dáppe bierdna mii mál dál leage, he. Ja vázzá, mu gulai, jorgá, juo, jorgá iđas. Uhtu go varra. Dál lea vuosttaš luođđa, he. Juo. No organs hit. Mun in deaivan ovttage orgánabeali, de mun in deaivan ovttage orgánabeali dieinna luođain. Dál mun deiven nuppi, he? Ii. Dál mun gal vuolggán njealljejuvllagiin juo guorrat, go mun juo juvllagiin vuojašit. Diel mun in deaivan dan. Go lea dakkár unna varradielku báhcán, mii eat sáhte maid deaivan dan nu bures. Oi, nie dál luottat. Juo. Ja gule man dat luotta. Juo. Nie, dat ihtá ge, die varradielku. Nie. Juo, nu báhcán varradielku. Ii. Diel. Ii, dat ii jáme. Dat ii ba jápmán. Ii go mana doppe iskalit veahá, iskalit davvelis. Njealljejuvllaga guođđit. Mun dat oainnat eai leat gullan mu go boađán. Bijan vel dakkár deaivvan retsbáikái. Veahá vitnjagan olmmái juo. Vai sis vuoi eatten guođán dan mu njealljejuvllaga, vitnjagan dat olmmái. Vitnjagan olles dat dego šearbma vitnjagan. Goainnis mun geahčastan, muittán oainnat veahá vitnjut. Vitnjut dat badjegeahči. Dat maid lea mu nuppi dihtor geahččat, das juoga mii lovalle gáibi vuolleolbmot, mii han dat sáhttá lehket. 50 proseantta prosessor geavaha, ii láve geavahit eanet go 30 go mun spealan. De. 50 proseantta prosessoris lei váldán vuoiŋŋi. Ja mun šadden jáddadit, mus lávejit leat alertsat leahkime alde. Oainnán jos soames dahká juoga, liiko dan hommigii vai juoga. Muhto mun in oainne dan. Šadden váldit, ahte ii nagodan mu dihtor. Dieid alertsaid. Na visuelt, muhto dušše bidjan šervvin ahte bohtet, ja gal bohtet munnje alertsat, de mu gákte bealge ja dakkárat mus lávejit leahkit. Dat ii, in mun sáhte bidjat. De ii nagodan dihtor dan streamet. Streamet bálkohallat máilbmái. Ii mus, eaŋkil dábálaš PC-dihtor, ii meakka min ja mis encode, encode dan sáddaga. Dál sarvva. Á lahka dán leahkime. Duvle go nu bargui min oaidnit. Ahte gearggai mannat. Ja mii vázzit. Skilihit fuođarseahka, oaidnit leatgo Ruoŧa beal bohccot vai leatgo Finnmárkku bohccot. Easka bohte, áigu ruohttat. Dál dat jávrri birra leat. Dat bohccot. Okei. Die lea akta heagga. Ja guohtume. Muhto dálvet eai dárbbaš Finnmárkku bohccot maid guohtut. Njollot jieŋa. Mun han háliidan coggat mu diŋgga, ahte juolgge dan máilmmi. Gille vel veahá oaidnit leago, leago aktonas boazu, leago doppe čora, doppe kortti siste. Sáhttá gal čora leahkit kortti siste. Oaidnit dan. Diet, juo, gal mun jo árven doppe leat eanet bohccot. Guokte heakka. Gal leat ge guokte heakka. Mun njágan diehke. Eai oainne mu. Sarva gullui. Dan mun vel dieđán makkár vel eallit dat bohtet goas, gii lea dán. Gal dušše bohccot bohte. Mii sáhttit geahččat ge. Dat mii geahččat dáppe mus ge. Dát. Vai dán bohte karibu, nei. Ja vissa stuorra dat ruiggut ja ruksesgottit. Na, eat ge mii nu mual dohko luoitit. Nie. Dan juolgge máilmmi ja mun sáhtán giikkardallat. Dáidá, juo, dáidá juolgge. Juo. Ii oro veahá vitnjut, lei. Maid dán vitnjut. Gos nubbi heagga, doppe lea vel akta stuorra heargi ja oidnui sarvvis. Mus gii lea vel veahá. Ja biekka vuollái vel šaddan. Ákšu Afrihkkái bidjat. Dál boahtá ealli. Ruigu. Leago rieban? Dat ii oainne mu. Leat čalmmehis ealli. Hää? Lea go ruigu dál? Gille riebana báhčit. Balddán daid bohccuid. Mun máhtán dieđusge nu lea dien, nu lea bohccuin dienen eanet ruđa. Dat lea váivi veahá báhčit, mun na olles čorraga. Buorit juovllat, juogo vuolggát? Duo lea oaidnit sarva, hää? Na gal dat oaidná, it go maid min mielde spealla Tarkov? Spellet go moai Tarkov ovttas vai? Tarkov moai gal letne speallan. Muhto dušše go, dat ii doaimma speallat ovttas, dat ii, mun hálan streamen dat speallat. Go streamen. Dat mun máhte geahččen, mun lea daidda veahá váivi geahččat, go áidna maid dagan Tarkovis, mun dušše geahččalan teknihkalaš váttisvuođaid čoavdit. Lea áidna maid mun dagan Tarkoviin, go moai spelle ovttas. Juoga nuppi reaiddus vai dat doaibmá. Ii ga nu somá geahččat. Nei, mun ruoiman gal sáhtán speallat go mun streamen. Dien go oaidná, dien bohcco gal ii oainne, man gulles váivi. Doppe lea guokte, vai die lea ge. Doppe leat njeallje bohcco čuožžume maŋŋálaga die. Na go in báže vis aktanis, hää? Bážán siehpi. Dat ruohtai dieđusge, ruovgalii go. Leago makkár čora doppe lea biestta siste? Ii, muhto ii vel dieđe, de stuorra čoarvi, duollen. Gearggan vel báhčit. Juo. Okei. Dieinna oainnán diinen nu olu ruđa, ahte dan, dan lea báđa, ahte lea unni diinet. De vuolgit die guorrat. Dat ii gullon, dat lea mu dat lea mu fuođarseahkka. Muhto fuođarseahkka gullo dušše 200 mehtera. Dat gullo. Fuođarseahkka. Duo lea, gos dat mun báhčen vuosttaš heakka. Mii dál lei, dál. Gos mun báhčen, dál mun, in mun deaivan dan ge duollen. Mun in deaivan dan nu bures. Gos dat leat? Deivengo mun ovttage bohcco dáppe dan kortti siste? Very fast lohká. Gos dat boazu gullui? Dáppe gullui ruovgame boazu. Duo lea. Rábbi. Rábbi boazu vel. Na go čohkkát dasa, na mii skilihit dan fuođarseahka. Go dat bohtet ala. Oi. Go dat, duollen. Nie. Dat bohtet ala go mun veahá skilihasttán dan seahka. Dat vuohta mun sáhtán doppe veahá coggat dan hommiga. Dá lea vel lahka boazu go gullui ruovgame. Dá gullo. Gos dat lea? Vai ruhtte go dat ge? Soite ruohttat, gos dan deaivan go mun bohcco dáppe. Duoppe han gullojit ruovgame. Oi, nu go. Ai oi. Oi ge. Ge veahá he dáhtá dat mu speallu. Easka go deaddi reloada. Dat njuikestii muolmmái. Guhte mus goit gal ledje easka bohccot go mun dál, he? Dás gal ledje go mun álgen báhčit. Ledje go valle ollá lahka. Eai ge oidno. Ja ledje dat Sárevuomi bohccot, ja bohccot dat goit ballá go mun báhcásin. Go báhcásin dan ja bissasin, dat goit mannan gosa ge. Asa báhci ruovgat. Mannan gal dohko dievá badjel doppe, ii ballá lea maid hekka. Dien mun deiven vuosttaš geardde, dál nubbe geardde deaivvan jo. Dá mun ovtta veahá stuorra hávi dahkan. Go lei vel stuorra dii lohku. Dieppe gullo ruovgame. Viežžat daid heaggái álggui. Go dat sámá heaggái gal ferte jápmán. Dál oidno dat. Njuogan. Olgá mii daste ja báhčiimet ja jámii barri. 500, dat ii gal nu olu. Veahá lihkon galggan diinet gal. Mus vihtta du, mun dárbbašan veahá ruđa. Ja mállen. Mii diet? Meahccespiidni. Doppe, bestis siste. Very low lohká. Dá mun deaivvan nu buoret. De lohká. Stuorra heargi, ma dál, gal dat stuorra heargi. Ii, muhto in njeallje. Čoavjái báhčen, ii sáhte go márffiid báhcán dahkat, in mun čoavjái, dan čoallái báhčen. Ja dat báhcán márffit. Dál lea fas jorggihan bohccot, juo. He, gal duohta. Juo, lea jorggihan mus diehko guvlui. Gal dál leat dat Sárevuomi bohccot, ma bohte. Bisseluora guvlui ruhte, juo, okei. Man guvlui, ii. Dii manne guvlui. Na stát. In guora daid. Maid logat, nu ahte leat jorggihan Bisseluora guvlui fas. Geahččat leago vist dát vuhtto varra. Die leat jorggihan Bisseluora guvlui fas dieđusge. Ii vuhtto varra dál, dál boares luottat. Vuhtto go duole, ii, duole. Dá fas nupku, ii. Meahkkan ahte. Sehka. Min geahččat dain dást. Ii, ale varas luodda. Gáhkirat. Dat lea jorggihan mus, dat lea seamma dat bohccot, mii gulaimet ruovgame, dat lea seamma, mii lea báhcas. Ja ma gal, mus gal lei riekta, ledje Sárevuomi bohccot. Vai Rosttu bohccot, ma bohte Bisseluora nala. Vigget. Dáppe de leat. Juo, dál. Dál dás veahá, ale divvá geahččat, vai ehtán geargat báhčit ovdal go dohko ruhttet. Juo, dál leat. Dál muhtin vázzet. Vuoi, na go vázzet, na go báhcci, nie. Dál. Ollu stuorra, han dáppe, duollen. Kas duo? Deiven kamai bohcco. Okei, dat ii mana nu guhkás. Dies dat bisánii. Rámbetan dás veahá geahččat. Geahččat veahá. Okei, vuostá jorggesti sin. Iige heita bisána, sánstain heita bisána. Na go bisánii, mun sáhtán addalit fas. Okei. Duollen. Ii kerge manná. Duo oainnán manná. Badjen. Ge dál leat biertnat, duollen. Mun muittán dál go máŋgii lohkan. Dál lea speila gos dat biertnat ja bohte servustallat. Dál lea boahtime maŋŋálaga. Biertna njunnošis. Duollen speili. Álgá dan zorvvui, álgá ruovgalit. Diet lea lahka, ja diet lea vel mádde. Gosa manná, diet lea manná dohko nuorttas. Oidnen goppe. Diet lea, oidnen manná. Duollen ja. Vuorddán go dat viehkalit liska veahá. Duollen mus geahččá. Dá maŋŋá báhčen juo lahka geahččat, dat gal jámii. Dál boahtán ala ge. Dá go ii leat mihkkege go Sárevuomi bohccot. Ain mii dieđe dahká, ja mágu. Duollen ruohtai. Ja váttis, hui váttis guorrat, mii ruohttá. Go mii manná hiskkamat bit gortti siste, ahte doppe gávdnahus. Mun lean vissa vajálduhttán rehkenastit galle bohcco mun lean otne goddán. Dohko gal mun streamejin maŋimus bearjadaga. Dalle mun godden go lahka 40 bohcco go báhčen. Ja mii guorrat vel de geahččamin dáppe, bistala meahci, oidno go dáppe vel mihkkege. Oidno go dáppe eallit. Dá ii, juo, die lea okta heagga. Duollen ja. Gos dat lei? Ihkkan go mii meaddel. Oidno gos dat gildiimet. Dál lei ge, ii leat oidno. Jes, nu ahte valle, valle buorre ruru. Vuohta. Gohčodahká dáppe lea dušše go nu. Vel albbas munnje suhttan, gullan mun lean su vielja báhčán. Sa die mihkke. Gullan mun lean su vielja báhčán, čeggen dohko mu vissui. Na vel veahá dábbelis geahččat. Dáppe oidnojit ruohttame bohccot. Go mii eat ovtta eaga go báhčit dáppe. Dál lea vel lehtit. Ja lea bierdna, gal dál lea. Dál lea bierdna ja bohccot leat bavvas dáppe ovttas dalle. Mun jáhkán dalle nu. Dál mun dieđán gokte lea dilli dál dáppe. Gullo dál ahte bierdna juoste mannan, ferte báhčit. Ii lean mannan bierdna. Bázii 40 heakka. Dáppe ferte suoji ordnestit veahá. Veahá stuorralágan, oi, mus nohket bissoluođat. Stuorralágan ferte ordnestit dáppe. Soaitá bissut heakkas go boahtá dálvái. Árvidin dan dalle dalán, iigo bierdna, iigo servus dalle, die lea dat albbas doppe. Morašta su vielja. Gullo čierrume hirbmat. Die lákta jeaggi. Kas dás dii sorve algra? En dal nu. Tarvii vera. Dieppe nu gullo. Dál vel lákta jeaggi, gos dulana ja. Alge dalle báhčán dál. Leago nu heajos guohtun? Dál dat gal soaitá simuleremin mannan dálvvi heajos guohtuma. De muhtin juo galgá orrut bissu. Vál go mii bohcco, juo. Máŋgennema. Die leage dat ealli. Vaikko biest. Ja mun beasan dá ovtta diehko. Main leaga doppe gárddi siste livvame. Dál gal stakka bohcco, mat gal dušše livvadit. Axis-bohccot dat valmmat dušše livvadit, iige viehkalan juovvat. Dál mii dál iskat gosa lea mannan dál. Dát lea juo. Dál ge. Ja lea riehpos livvai, geađggi alde. Fiinna duos. Ja. Mii dieppe gullo? Maid rujugo? Gal lea ruvdno, dá mus 9000 gártan. De mii mas vuolgit geahččat. Geahččat got dat manná dat oidut. Sáhttá go mii vel čeggta mu? De mun bohcco válddán álggos duo. Mus dáppe lea vaikko, no. Álggos geahčastit dá. Ovtta bohcco dárbbašan vel váldit dáppe. Ii lean Friends Lodge, dá lea. Dáppe dárbbašan ovtta vel bohcco váldit. Jus mun válddán dán, ii soaitte máksit nu ollu taxidermiseret. Maid dá mus dakkár 400 trophy rating, dat lea vel divrras árven taxidermiseret. Juo, okei, ii nu divrras. Dulana, mus váilu veahá, leago dat duohta? Ja okei. Mus váilu 1000 ruvnno váilu vel. Jahá. 1000 ruvnno dušše dárbbašit. Mii dárbbašit dušše 1000 ruvnno dál. Dat mii geargan bohcco go, dat mii báhčit juogalágan ealli, mii bohcco ovtta. Na go nu ahte nai dahkat dál. Ja dál dás dál jearamas. Ahte mii leat báhčit eallit. Ja. Bissoluođaid oastit. Ii šat dasa mana nai ruhta bissoluođaid oastit, dulana juo. Leatgo mus eanet luođat dáppe? Mas sáhttet dohkket. Leat mus dá čieža. Čieža dakkára. Ja mus báhcán dan stuorra bissui maddán dá. Das mus gal golbma luođa báhcán. Mii diibmu lea, geahčastit. Sáhttá ádjánit veahá. Láidá bohcci bohte ja bierdnat. Nie. Oi, nie go eallit. Ii nu járnalda eallit. Makkár biegga lea? Vuostebiegga, buorre, mii leat mannan veahá lagabui gátti. Ii, oi, nie eallit. Dulana juo. Leago dat mun nu sakka báhčán dáppe, ja ge vis sáhpáin dál. Nu sakka báhčán, ahte nai sáhttá dahkat. Muhto gánnáha, okei. Dál dáppe gávdnojit eallit, mii lea beaivet. Dáppe leat beaivet sarvvat. Dáppe leat gáppe eallit lahkasin. Moskusdyrat dáppe leat. Dáppe. Dieppe leat bohccot beaivet. Stála ge. Dieppe lea sarva beaivet, juo, okei. Mun manan diehko. Sarvvas mun jáhkán vel buorre ruhta. Sáhttit addit ja mus stuorra bissu dii sarvvaid. Ma gulima galgen. Duohko vel. Ja muhto dat lea vissa beaivet. Dumas ajai veahá. Beaivet dat lea. Nie. De mus go lei 500, mun go juo golbma sarvva báhčit. Ja. De go lea mii dá mannat. Mii dáppe nu gullo spáhkit? Mii dáppe hommat? Dáppe lea árven fyllecellii doalvut olbmuid. Lensmannkontor juhku. Nuppe bealde ollu viesut. Nuppe bealde jos eainni. Kámera vihkka veahá botnjastit, ha? Nie, oidno veahá buorebut. Veahá vinjagi, muhto dat ii daga mihkke. Oi. Mun oahppan dárbbašit deaddilit dan scrollera, vai sáhttá free look dahkat. Mun jáhkán dán spealas lea free look. Sáhttá ná geahččat birra. Viehkat njuolga, mun geahčan ravdii. Vearru bissu mun dá válden. No, dieđe. Nie. Dá lea, ale nu ruigu, minahkilla báhčit. Ballet dat sarvvat, mat dobbelis. Ja minahkilla dii nu ollu ruiguin. Dál lea sarva dál mannan dál niekka. Mis gal dál leat sarvva gáhkirat. Vai bohcco leat? Eai lean sarvva, bohcco leat. Bohccuin mun dinen unnán. Báhčen ollu buorebut dii sarvvaid. Dál bohtet dál, nie gullojit ruovgame. Dál mun vel lahka jávrri, mun eaittán veahá váccán. Oi, nie go sarvvat. Dál lea jávri. Dál lea dihtá jávri. Šadden biekka, šadden ealli biekka vuollái vel duoppe. Eai lean sarva manná. Dál vel gullo. Duol. Gosa jávkai? Dien. Dás lea almma, na, juo go gulai. Dulen. Soite mu oaidnán, he? Dal lea ealli jávrre alde. Mii dal lea ealliid? Ruigu. Dies sarvva. Jávkaigo? Mun geađgge duohkái čiehkádit. Ai, veaháš sarvva. Leago nu diibmá sarvva ge, he? Duol nubbi, ge. Dat oidne mu, dulen. Báhčit johtilit. Mii dá, ome berrobissu mu baŋkkolinge, dulen. Diet gal ii beroš nu dieid ealli. Dal nubbi sarvva, boazu. Boazu leige. Dulen. Geahččá hihtta go duigu. Dáigu. Godden gal mun dien. Dien geargái mun báhčen ruiggu. Dasa báhčen bohcco. Ja duosa báhčen sarvva. Juo. Eat mii niskat. Eat mii niska. Go dat manná dat oidut. Sarvva mun ledjen álo goddit. Nie. Dá leage dat sarvva, juo, dá lea sarvva. Na sarvva easka gáhkirdan. Dat lea válmmas, mus dás. Čuovun dušše, lea ahte guoran daid luottaid. Oainnán dasságo gávnnan dan varradielkku. Dá lea gáhkir. Ista varradielku, ista. No go dal gal mun nu buorit deivenge. Oainnán dat bissu ja bádden ja dá lea jápmán sarvva, he. Leago dá sarvva vai leago boazu? Dá lea boazu, dulana juo. Ja, mii dat riehpu, he? Čieža bealde máksá. Ožžon dušše 600. Veaháš vel ledjen dárbban. Ista oainnán dá lea varraluodda, mii dal lea gal buorre heagga. Iskat vel ovtta, guorrat dasságo gávnnan ovtta vel varradielkku. De mii oaidnit makkár heagga, leago unnon easka rájes. Na ovtta vel oainnán ahte. Mu mielas dan ruiguriebu viežžat. Leago varra? Dal. Ii leat, das lea vel buorre heagga. Dáppe lea nubbi sarvva. Dulen dat ruohtai. Diet lea, soite leahkit, he? Diet lea harven lea sarvva, muhto mii eat juo, sarvva, mii eat juo ovdal viega. Mun geahččalan ovdal logai sarvva. Muhto mii eat juo ovdal viega. Ja oainnán dál šattan, go mun jáddadin mu streama vai. Go mun in bisset. Cahkkehit ja bisset dan báddema. Gos dat lea jávri? Verro go guhká viehkan. Mii dal, dasa mun báhčen ruiggu. Gávdnen dás stuorra geađggi. Dahká dat lea stuorra geađgi. Dá lea nubbi sarvva ge. Sákeri, čorvviid, oidne betku. Alge rája. Sákeri dies čorvviid, he? Dá lea mu ruigu. Gal ruŋŋa juolggái, ma dei, ma lei buorre. 500. Dá mii sáhttit geasti oidne go nuppi alde ealliid. Verroge gáhkira válden. Ge, dá mus ruhta, ge, dulana. Juo. Ge se boazu. Die mii gal baŋkkorit. Dat ii leat mu oainna melge. Adde, mun geahpájin maddalin de. Gosa manai? Dieká mii čámassi báhčit, dieká ja, dieká viđe. Adde oaidná go manná dat. Juo, dat lea mat. Mun lean šaddan juohke 50 minuhta dan cahkkehit ja jáddadit dan mu báddenhommága. Dat mii bádde mu stream. In. Dulana, ja mun deaivan dan buorit. Ge. Dulana, ja. Soaitá gal varra dihte. Várra stuorra varradielku dat gulti. Ja, dás mun gal oaččun heakka. Na de gal. Dás mun gal oaččun heakka. Gosa jávkkai alde? Gosa manná? Sáhtán luottaid. Manai vaikko dihte jávrri ala. Ii. Vai dal lea jorggihan duohko. No. De gal dat lea buorre, dá mus ruhta cegget mu bohccuid. Dá mus dan veartte ruhta cegget bohccuid, de gal. Dulana juo. Ja, ii. Dá, dat buorre bissu, ain dat buorre báhčit bohccuid. Ja, goit báikkal. Eai lean nu guhká, olgá dás diet čorvviid. De mun sáhtán seastit. Ja nie dahkat de. Dá mun sáhtán vuolgit ge. Alde veimmat. Veimmat beasan cegget mu bohccuid, gos dat lea, go to lodge. Dá mun beasan, dá mu vissumin cegget mu bohccuid. Dulana. Ja mii gal lávii váldit ovtta nusko vel bidjalit njálbmái. Nie, vialdege. Dáppe go ovtta bohcco viežžat. Vai go mun ledjen juo viežžan bohcco, nu ii dat leange. Nie. De! Next trophy. Ja mun gos mun makkan dan cegget? Dás. Iige mannan cegget. Duos, dál, de, deilmai. Diesa de. Ii lean diet, duol. Nie. Duo. Nie. Okei. Go dat makkan dát, next trophy, nie. Oi, dás sáhttá válljet guhtemuš, gal lea dat Junus. De, de, de. Gos mus lea? Dále. Nie. Duol ná jo. Dá makkár ferte govvestit. Duol ná makkár. Álge ráhkadit. Dá mannan, iige mannan ná, okei, vuorddán. In mun dieđe hált. Bierdin. Go mun makkan dien? Nu. Mii dá mun ná, dás mun ná dahkat? Ii. Guhte galgá? Oh ja, previous pose, juo, nie. Dá go nie mun dien pose dahkat? Juo, okei! Duol ná. Go mii bidjat daid min bohccuid? Álge ráhkadit. Na, mii bidjat dál njuikeme. Njuikeme juoga diŋgga badjel nu ahte. Álge ráhkadit, de mii dan govvestit. Eai gal. De mun lean duhtavaš. Go mii dás beassat eret nu? Duol ná jo. Okei. Ai. Eai gal. De mii beassat máliestit nu ahte. De mun lean duhtavaš Hunteriin otnážii. De mii lonuhit speala. De mii lonuhit speala dáppe. Dahkat nu. Dáppe tihttela uppdateret. Ai, mun ferten bidjat Twitchii ja YouTubei ja Facebookii, ahte dihtet ahte mii lonuheimmet speala dáppe. Go dat mu hommá álgá diel, nie. Facebookii. YouTuben dat ja, YouTube ii čájet makkár speala mun spealan. Ja. Ja de. Álgit vuordit dassá go álgá dat mu hoidu. Minun hoito alkaa nyt. No niin. Mii sáhttit fas dan botta nie somá dihte mannat geahččat, leat go doppe, leat go doppe Sámi gamerat, leat ahte, leago oktage speallamin Tarkova. Tarkova na speallamin. Sii dat guhte gal dihte jietna leahkit. Mannat geahččat, somá geahččat. Spellet go olbmot Tarkova? Duvle mannan geardde go ledje moattis speallamin. Leat, dieppe leat olbmot speallamin Tarkova. Ai, moai ain mu nebiin spelle Tarkova, muhto, muhto munnos doaibmá nu hejot ovttas, nu moai ean gille streamedettiin, moai ean gille speallat. Go das ii ahte, mun in dieđe manin dat doaibmá hejot. Streamedettiin moai ean speala. Nu, orru nu váivi de. Ai, mun No niin. Dat mus veahá ruhta go duvle, mus lei jo 24 miljovnna dinestan. Mun gávdnen buori bissu. Eai, mun gal joatkkán das gos mun heiten duvle, mun ledjen olbmuid báhčimin juolgái. Sekä juolgebivdu mus lei. Duon go ii čága, sa diekko čáhkat. Dien duo, ii. Okta dieid. Lei ovdal doppe. Nie. Mus lei juolgebivdu duvle, mannan geardde go streamejin, muhto dat manai ges nu bures, mun šadden doppe olbmuiguin soahtat jur duođain. Ii de borge, vai, sii min gal čoggolii, ferte váldit duokkár. Dien. Die mii dat bidjat. Nie. Mus fas dakkár, ođđa dakkár ja. Mun dagan ná. Die mun gal válddán mielde. Nie. Dat čoavdagat, dohko sáhtát čoavdaga fráma somá ahte. Ii, ii dien, muhto dán mun duohkái bálkestan. Ja válddán fas sieža čoavdagiid mat gullet dien báikái. Mus lei, dullet sin doppe mo, mun gosii bessen dihte Gas station safe key. Oh ja, juste. Mun beasan ovtta latnjii. Mun dárbbašan beassat 114, diel. Dan mun dárbbašan. Dárbbašan 214, nie. Leago mus dat duo? Dat lea dieppe, juo. Ja 204. Oidno go dat dáppe gostege? Válddán vel dien nai. Dat ii oidno 204, son sieža áhti šaddan. Leago mus dat čoavdda ollenge? In mun gávnna dan čoavdaga ollenge. Ja, ja, ja sa dieđát mihkke. Na de oastit bissu. Dál lea mus dal de buorre bissu. Mii oastit ovtta. Ja mii dat. Mii oastit ahte, gos dat leat ahte MP5 bissut? Dál. Mun háliidan dakkára mas lea suppressor. Guhtemuš dat lea? Diel. Ja mus ii dat beare ruhta ge, duon. Mii oastit veahá dollára, oastit das. 2000 dollára mii oastit. De mii sáhttit dan MP5 oastit. Nie. Leago mus dat stuorra, eai leat go stuorra MP5 magasiinnat leahkit. Leago mus nubbi dakkár? Oidno go? Mus lei nubbi stuorát. Ii. Mii oastit nubbi stuorra, nie. Ii, dat mus gal ruhta, mun gal, dat mus gal várra oastit. Veahá váivi, dat mii lea veahá váivi go lea ollu ruhta, dat lea ain olmmoš ii šat beroš. Go ollu ruhta. Olmmoš ii šat nu hirbmat beroš. Dulen. Atomic dat lea ge. Dat oaidná mu šearbma lea veahá vitnjut, ja dus teaksta dat alien. Mun in riekta oainne. Oaidná dus alien teaksta. Dulen, dus caps lock vel nalde, muittán duolle Fubis vai gii lei, mun in muitte gii lei, Fubis vai gii lei go mus lei neahpi čálii caps lock, go čálii veahá, mii eat su bánnet. Dus nai caps, dat lihkku go mun in bidjan dan caps lock autoban. Bijan musihka, na, mun dieđán ahte dat doaibmá spill. Nie. Ai, mun lean vert nu ain doaibmá go jietna, boahtá go jietna, ahte veahá musihka bidjat. Mun dieđán ahte liige gárbe dohko, go lei dohko. Ja liige luođaid. Ja mus galgá dat leat koakkmákkeret leahkit. Dego nu ii buorre bážastit. Julggiid bážastit koakkmákkeriin. Nie, válddán 50. Joo. Duo mun bijan dohko, nu, bijan dohko, dohko lei dohko. Nie. Ja de mii dahkat ná, vai, oi, nie, nu. Váldit 20 mielde. 20. Nie, joo. Dáppe lea biila. Ja dasa dárbbaša máŋga čuođi. Mii go 700. Nie buorre, buorre Atomic. Go nie. Dárbbaš duinna suhttat. Dárbbaš bánnet. Mun dá vuolgit makkár, go joatke, dat mii duolle dihte, leigo giđđat vai geasset, vai leigo čakčat, go dan biesttá sisa, okei, báhčit olbmo julggiid. Dat makkár dal dahkat fas. No de mun ain gohču, mun boađán vargga. Sirkka lei mii vuolgit. Geargan gal. Lihkku go lei nu buorre server, masa geargan just. Ja, Atomic lea gal vuodjá seammá. Ja, ja. Na maid dal dahkat, vuordit mii juovllaid. Maid dal sávan juovlaskeaŋkan. Mun dieđán, heajos báiki. Dat lei heajos báiki. Dat ii lean buorre báiki, dat mu doaimma ja otná doaimma. Mun dieđán, okta viesu siste. Mun gullen jiena, ahte mun viesu sisa. Ja dat bilt, dat bilt. Ja gal dat juoga gal sávan juovlaskeaŋkan. Ja mun dieđán gal in jáhke. O ja. Got dis manná, lehpet go sahtan PUBG, lehpet go mielde dan min liigas? Lea go dis CS:GO-liiga nai? Ain lehpet. Lehpet go loktanan, vai lehpet go ain seamma divišuvnnas mas lehpet leamašan? O ja. Goas mii áigut innebandy, mii goit, mun rehkenasten mii goit njealjis geat spellat innebandy. Muđui Valtteri goit vissa hálida spellat ja Nils Runar. Ja viđát Martin. Viđas mii goit innebandy háliidit spellat. Ja sáhttá guđát vel dohko, mii namma lea dat. Dat oarján olmmái dat. Andreas Stångberg. Muhto mun gal lean, mun lean gussan dan innebandy-ossodaga jođiheaddji. Mun dien min áiggi, mun luiken spábbačiekčannieiddaide dál dán bottu go mis ii leat mihkkege. Ja mii veahá seahkaneimmet dieinna áiggiiguin, nu ahte soitet munnje veahá suhttan, nu ahte soitet mis váldán mis áiggi, mis ii šat áigi ollenge. Mun go mannen luiken dien innebandy-áiggi dieidda spábbačikčiide, mun in jearran stivrras mihkkege lobiid. Na, nis juohan dat vars. Nis juohan gávppa hieremus. Eatge mii spella innebandy, ja das dál dat nuorra nieidajoavkkut. Mun luiken dieidda. Inge jearran stivrras lobi. Soitet munnje veahá suhttan dál. Soitet mis váldán mis áiggi dál eret. Joo, dáppe mun viesu siste. Ai dáppe, dáppe áigge lei. Dál lea siksega buorre. Viehkat dohko. Dáppe sáhttá, mun dagan nu. Njuhtas dan veahá vaseliinna bahtii, go ii leat viehkat. Ja diet riektet. Mu duohken gal soitet riegádan olbmot, hä? Doppe gal olbmot siste. Mannat mii iskame. Buorástahttime. Hä? Dál lea gullui dáppe. In lean gal gullan duššiid. Ja mii vissa, mii mannat, dá, dii lea fredis. Mii mannat makkár biesta sisa dohko. Mii leat gávdnat buori biesta. Dat lea olmmoš olggobealde. Like in the movie. Got a bad feeling about this. What about command? They just left us. Mun in dieđe goappil mun gullen. Ahte just jorgame oaivvi, mun in dieđe goappil mun gullen. Oalle lahka, dat jurddi suksa bealde dal. Gos de vel lea, ja go hoin. Oalle lahka, mun dieđán sáhttá gal dávvá ruossalaš nai leahkit. Mun orron juoga gullame, hä? Dulen. Ja livččii suohtas fas spellat dan innebandy. Veahá lihkadit, uf, mun in lihkan. Goas mii maid spelaimet, guovvamánus? Mun dan rájes báljo lihkasange. Álgán čoavji nai stuorrut. Muhto na go mun in viehkas ollenge. Lađđasat nai bávččagit hirbmat. Mus gal birra lađđasat nu heajos kunddan leaika. Veahá go várget. Veahá unhastit lađđasat. Gea dohko, makkár dohko lea bestet, sisa man olgit sohkat. Ja se oaidná duolle buorre biesta doppe dobbelis. Mannat iskame alde viesu. Dat vel bistolain vel gottii mu. Vai na galle luođa mun deiven juolgái. Bob Winchester vel ollu manama. Measta válddán su eika. Golbma luođa lihkká vel deiven juolgái, lihkká ii jápmán. Ja. Bistolain dat hadde lei juolgái gal. Makkár bistola sus lei dat, mun in dieđe. 9 millimehtera bistola sus gal lei. 9 millimehtera luođain bážii mu. Na mun dagan juste dan seammá. Viežžat ođđa bissu. Lei vuordime. Dat lei jo vuordime dat bissu. Buorre. Visot suoji. Suoji mii viežžat. Duo, duo lea dat, dat lea suoji, maid dárbbašan. Duo. Ja dasa duokkár. Mus nu lea, mus lea ollu ruhta, mus berustas. Nie. Duos mii dárbbašit. Magasiinnaid. Nie. 50. Divrras dat gal, mus lea goit 4 miljovnna nu. Dakkár mehka. No. Lea gal mus dakkár báhcán. Lea, diet lea maid duokkár. Dat lei buorre juste, dat lei juste. Ja ovtta dakkár min zoggolit duos. No. Nie. Mii sáhttit gal ná nai dahkat ge. Bidjat optihka dasa. Duon váldit eret. Nie. Dakkár optihkka mus gal lea. Guokte mus dat lea duot. 70 dollára máksá, lea buorre. Nie. Ja viežžat optihka dáppe, duo lea buorre optihkka. Nie. Nie, de mis lea optihkka, nie. Ja maid nu mun belljosiid váldit, leat mus dakkárat die ovtta bárat. Nie, oaivesuoji mun gal lávii dárbbašit. Riekta dárbbašit oaivesuoji. Dat rievdin vásttit. Ovtta dakkár ja ovtta dakkár. Ja duomin. Soaitá, álgá hejot mannat, mii sáhttit mirkkuid deaddilit bahtii. Diet lea vihtta, guhtta, čieža. Nie. Bávkana se minagil. Na makkár. Joo, eigo maga birge. Dasa vel mirgai borjabáikái. Sáhttit dakvirje coggat. Coggat biestá sisa. Ja mus gal lea streama álgán dan mu hálle buorit. Na go dieđát, mii leat sivvan dáppe. Dieđát, mii mus dahkan dii sivahit. No veahá somá ábban dego. Dáppe dit. Jáddállat dit. Streama botken dullet dalle. Dullen dat áhččan, ja. No niin. Nyt se syttyi. Álde vuordit ja vuordit. Dulen dat áhččani. Dás galgá vel telefovdnii geahččat. Ja de álgá. Juste galggan dan mu telefovdnii geahččat. Nie. De gal. De mii sáhttit duohko mannat. De gullen olbmo viehkame. Dat lei nu rassalas doppe. Die lei olmmoš. Somá váinit. Ja veahá báhčalit 100 mehtera, nie. Deiven gal olbmá, jo. Ja mii gal rohkká. Somá diehtit váinit, go mun deiven dien olbmá. Ma doppe eaba olbmot muhtumin. Gearggan váldit veahá vaseliinna bahtii. In mun roahkat. Dahje vuorddán bovan. In mun roahkat, dahje go dullán, na gos dál dat lea. Dáppe gal lea juostá vissásit. Gos? Die dat leige. Dullen, na jo. Dat lei váinna gal lei deiven go mo leimmet. Muhto dat lei olbmo, in mun ge muitte mo báhčen. Jo, gea! Guktii, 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 guktii mun deiven. 100 mehteris lei. Dullen. Ja mo darvánii mus dasa hommigi. Manin mo ságan darvánii? Hei. Dat lei nai Killa Drilla. Mun dagan ná, vuorddehal, manin dat ii. Muhtumin dat láve diesa darvánit. Killa Drilla. Mun dagan ná de. Mennään getstit. Dál. Offline. Jaha. Dat lei offline speallan. Jaha. Na, mun dagan nie. Ja, okei. Na jo, dat lea okta čoavddus goit. Vai de mii beasaimet diehko just. Dat lea okta čoavddus dieid olbmuin. Na, nie. Dat mii sáhtát ovtta diŋgga, dat mii váinna lonuhit bissu, ge vuorddal. De galgá dohko. Nie. Dat mii lonuhit bissu. Mus lea dakkár bissu mii goit, váldde hávlára. Gos dat lea hávlár? Dál, diel. Nie. Bidjat duosa hávlára, nie. Oastit stuorát magasiinna vihtta, mun dárbbašan vihtta diel. Ja de mii oastit. Ja lea go mus dakkár? Sáhttá leat mu, iskat, mun geastin ná. Use only available parts. Mus ii lean, ii. Ja mii galgat diekkára bidjat. Ja mii galgat diehko ordnet. Dien. Ja optihkka midnje spetsit. Dat lea buorre. Ja midnje dárbbašit. Lea visot ortnegis. Nie, de mis hávlár. De mii galgat hávláriin addalit olbmuid. Oastit oas diekkára. Nie. Ja de mii oastit, dás váldit dokkár, nie. Doppe rievgui muitit dal oastit. Nie. Lávkka maŋŋil lea váldit. Dat lea dušše. Ja galggai guhtta ja čieža, dáppe lea nummar 5. Gos mus dat lea, ja, dál. Ja lea vihtta. Ja dat hávlárluođat. Leat go mus dáppe, ja dál ge duollen. Mus dat hávlárluođat. Bidjat dies. Dál nu ii buorre addalit juolggaide. Máhtán geahččat, jo, ii, mun dárbbašan čázi geigestit. Ja, bealjustit. Ja, dáppe lea bealjus daid sisa. Diel. Ja, duos, ii dan dieđusge. Ja nie. De mis. Jo, de mii vuolgit muhtin vistti sisa. Sávvat dál min regai buriid báikái. Lahka vistti sisa vázzit. Jo. Nie. Duollen guokte jápmán. No niin. Mun gal dahken boastut, mun válden ila guhkes dakkár dan mu hávlárii, dat oidno nu duollen bures. Gearggan gal mun dán deaddilit. Ja eai ma gille, gal dat lea buorre. Kyllä se kelpaa. Dat mii telefon, ii, vai váinit. Geahččat mii dat. Nie. Ja mun galggan veahá geahččat dan interneahta. Vuoi, go sisa riegádan, dat lea buorre mearka. Oh, in ovttage viesu sisa riegádan. Mun olgun. Sávvat dat lea buorre báiki. Beasan muhtin vistti sisa čohkket. Givssidit olbmuid. Ja. Dás mii dat čohkket vuordit. Ja vuoi, boahtágo oktage olmmoš. Mus lea duollen guhkes bissu, meahkán dat oidno oalle guhkás. Veahá maŋŋelii ná. Jus mun nu bijan vulos, meahkán dat ná geahččá, ii oidno nu bures bissu. Duollen deike boahtán oktage olmmoš. Lei mus heajos lihkku. He? Dáppe lea leamašan olmmoš dieđe boahtán. Duollen jo. Na doppe dievánalde go olmmoš, dat mun gullen dat. Alde njuhtii vaseliinnu daga joatke. Dáppe gullo galggan bissobáđi easkalat. Doppe guhkkin sohte. Duollen garra jietna mus vissa go mun geigestan dan. Diel lea viehká. Geahča maid dahká. Maid dat dahká dat olmmoš? Dat manai dohko. Beassá stas uvdni. Njáhkat. Sávan doppe maŋŋel eai leat olbmot. Dat rassalas. Dat lea boahtá dál. Vai liekkarriehpu? Op, siste lea olmmoš. Duollen. Lea vel vihtta riehpu, jaa. Gii siste? Gullen juoga. De mii liskká dát. Diet lei mii gullui báhčaseamen. Guokte. Duohko. Bijan coggon dii báhti. Soaitá buoret leahkit. Jáhkán mun gullen juoga doppe. Ja mun jáhkán lea olmmoš diet. Buorre beaivi. Geahčan nuppe beallai beassat. Dohko veahá dobbelii, beassá biestá sisa dohko vuordit. Mun lean gal biestás gos mii olbmot gevdet. Mu mielas olbmot go dávjá vázzet. Duolen. Dego diet mu iežan jietna, in mun gullan. Jáhkán. Gullen go mun juoga? Dáppe lea. Ilmma dohko bealde. Veaháš doppe, he? Maid luođđa manai meaddel, dat bávkii mu sealgge duohken. Mun ledjen duon guvlui geahččamin, diehko mun ledjen geahččamin. Ja min rohkká, min rohkká, duolen. Suhtan de ollu. Ja dieblen soahti, dat leat olbmot dárbbašit beassat olggos. Ja dat fertejit mu mielas viehkat. Lea olmmoš mu duohken, dan bealde seainni. De mii vuordit guldalit jienaid. Dat mii vuordit oaidnit boahtá go mihkke. Ii ge gullo mihkkege, hää? Gos dat leat dat olbmot? Ja, no, se ivvan jorggihit nuppi guvlui. Dohko geahččat. Mun ferten vulos guvlui geahččat ja de gei vai free look bajás guvlui. Manin mun dat oidno mus dat bissogeahči, oidno ceaggá biestás olggos. Nu guhkki mus hávlár. Ja gullen go mun bástán, mun gullen soames muora dáppe. Lean go mun vearru báikái mannan vuordit? Muhto go don nuppe beallai šalddi. Dál diima. Ja na go 10 minuhta vel gollan dán rádjai. Olá, ii ge lean dieppe olmmoš. Muhto šearbma dahkan ii ge. Mii vuordit. Duolen. Gea, dál gullo. Diet lagabun go 100 mehtera dat olmmái mii báhčá. Duoppe. Ja go bissu mas suppressor dahje vaimennin, nugo lohkat suomagillii. Dat gullojit 100 mehtera siste. Dobbelis 100 mehtera eai gullo ollenge. Ovddin váippui čuođi dollot. Dieđe vallahka. Juo go váivve dohko gullo. De. Gos dat gullo viehkamin? Dat gullo soames viehkamin. Duolen sáhtán guhká vuordit. Gea, de mis lea soahti. Sávvat dál dat boahtá guvlui. Mus miella haskit duon ala, muhto de mun oidnon dan seainni badjel. In mun duostta haskit, mun oidnon seainni badjel. Dat lei gal heittot dán geardde, hä? De. Maid dál mun gulan? Leat olbmot dieppe. Maid dat meinejit dahkat, eai boađe eahket? Dál gullui jur dan seainni nuppe beal, gullui soames vellii. Soames gullui velle, min nuppe beal seainni. Seainni. Gal in dieđe maid dahkat. Duolan ja. De boahtá biila. Oaidná. De ii oaidnán mu. Ojá, ja mii diet. Dulan. Vuoi, mii eat goddit dárbbaš. Dii, várra, go mu, várra, várra, mii. Yes, dieppe sohti. Dál várra boahtá vel okta diekko. Dat lea juo ruoššaspeallu. Dat lea hillen AI diet. Olbmot geat spellet ruoššalaččat. Guhká mii galgat vuordit? Gulan go mun juoga? Mun in oainne fas dan rásis, dan suinniid siste, mun in gula juo nu lahka. Dego mus beljiid siste. Juo. Dál luohttit váldit, dat gal gullit. Dieppe gal lea sohti. Doppe lea stuorra visti duol. Mii dii male. Dien. Besti golkus, na dego. In viečča duol daid diŋggaid. Seahkka ja bissu. Váldde pillariid. Mii stuora, mii die lea. Ojá. Vai lean go mun doarvái gievra, mun beasan dákko badjel. In. Dego mun njuiket badjel, muhto várra galgá gievra, vel gievra leahkit. Dál goddojit olbmot dáppe. Mun lean goit measta goddit, mun geahčan mii dáhpáhuvvá, guokte golmma geardde báhčá juolggi. Mii dáppe golmma árven deaivat. He? Muhto das šattai unnán heagga. Dat lei. Just. Unnán heagga. Dan fas dárbbašan dasa. Dullen jo. Ei, mun iskkan dahkat, mun dahken ná, he? De besse dat meaddel. Go iská dahkat ná. He? Ii. Dullen. Jus mun dagan ná ge, beasan sáddet dieđu olbmuide. Dat máhttalii. 3 sekundda pien, nie. Ja galggan mahkáš dan seastit, de dullen, mun bessen dan meaddel. Dullen, šaddá vuordit guhká. Nie. Oi, geahča. Orro golbma olbmá, orro nu heitot. Mii vuordit, maŋŋá mun in gille vuordit. Veahá lihkká mii vel dárbbašit duon juoga. Ja. Ja duon mii eat gille váldit mielde. Pillara mii gávdnat, buorre leahkit pillar. Oi, mus diekkár lea juo. Jahá. Na diekkár. Vuordde, mun iskkastan juoga dáppe. Ja. Nie. Ei. Na, mis lea čuođi duohko, báhčindiŋga, just. Just, just. Na, ja mun. De mus fas dieid dievva. Nie. Ei, fas olgo. Sávvat fas bargobáiki. Just, mun galggan nu giehtabissu. Dat lei. Gosa mun bijan duos. Nie. Edit preset. Gos dat lea diet? Diet, nie. Vanish. Gos dat lea vanish? Diet. Ja de mii bidjat eret. Gos dat lea? Dual Lock tier duon. Nie. Gos dat dies ávvá, so dies. Nie. Ei. Dál ii leat nu dullan guhkes bissu. De. Gea, ii leat nu guhkki. Gos mii duoppe leimmet? Nie. Dál ii leat nu dullan guhkki mus dat bissu. Okei. Just, hui buorre. Muhto dies guhkku dat bissu. Mun soaittán dárbbašit nu čiehkat dan dáppe miestta siste. Dimmuma vel streamistan. Hei, hei, hei. Ádjána guhká, mun gearggan fas dan internehta geahččat. Ahte dat muitala ista internehta. Therese Johaug lea ožžon ođđa hivssega. Vai diehtibehtet. Jus din ehpet diehtán, na dál din diehtibehtet, ožžon ođđa hivssega. Jus din ehpet ovdal diehtán, na dál din diehtibehtet. Maid din vel hálidehpet diehtit, mun sáhtán iskat dáppe internehtan. Dáppe oidno nu olu internehtan. Heippa, Gaio. Mun lean internehta geahččamin. Telefovnnan vuordimin botta go dat homma álgá. Mun lean guordan goasta boa, mun beasan, mun lean árvvoštallan oastit Sims. Just internehta geahččamin, Therese Johaug lea ožžon ođđa hivssega. Vai diet. Dulon dat ádján ja homma. Juo, ii leat Gaio oidnon guhkki áigái. Dat ádján ja homma. Mun lean maid dakkár barggun dál dáppe, mun lean dullo givssideamen olbmuid, mun galggan miestta sisa mannat dohko vuordit dasságo bohtet olbmot. Ja barggu olu. Juo, na nu fal. Mun lean leamašan hui váibbas dál, de maid sáikkit. Mun in lean nagodan čuohppat YouTube-filmmaid, na go mun spela hommáigon. Nohkkan eanas eahkediid ila árrat, beasttán nahkáriid mánáiguin seŋgii. Ja lihkan maŋŋe beaivvi, lihkan 8 áiggi, jurddašan vai dál mun galggan čuohppat YouTube-videoid. Ja seamma diŋga dáhpáhuvvá maŋŋe beaivvi fas. Ja dál min vuolgit givssidit olbmuid. Mun geahčan gos mun lean, riehkamiregai, aha. Soaitá geargat dohko veahá dobbelii. Dá miestta sisa dohko. Doppe gal livčče olbmot dohko, muhto lea nu váttis válljet miestaga. Na go sáhttet viehkat, nu máŋgga guvlui viehkat. Dáppe mun dieđán, mun sáhtán ovtta miestta sisa dohko, mun dieđán dohko boahtá, olmmoš boahtá, valle ede. Jus dáppe dat alimus hoavda, dat boss, hiestta boss. Ja mun manan dasa ge. Dat lea miestta dáppe. Dasa mun čohkken. Ii, dat ii, dat ii doaimma, ii doaimma. Váivi lea speallat go ii doaimma. Streaming lea váivi speallat go ii doaimma. Sáhttá off-stream speallat. Dan mun gal sáhtán dahkat. Ii dat daga maidege, ii doaimma ja. Mun in dieđe mii lea go dus ii doaimma. Dus ii doaimma go galgá PMC-spealliin vuolgit speallat. Muhto go scaven galgá dan seamma báikái, de doaibmá. De mun in dieđe mii lea sivva. Soaitá dus internehta leahkit. Mun jáhkán dat lea dus internehta. Heittot. Dullen go eai boahtán olbmot. De boahtá. De. Jámii gal. Mii mannat iskat. Soittii jápmit. Juo, jámii, riehpu. Dá lea alimus hoavda. Alimus. Die lea gullu. Die lea vai, dat soaitá alimus hoavda leahkit, mun in dieđe vel. Ja, dá lea alimus hoavda, juo. Dáppe mun salo luoraid. Pervola, lea nugo bis luoraid. De lei ges dat alimus hoavda. Vuordde, dat gullo goit lea? Okei, dullen. Soattime nain ollái. Dat gal lea veahá váralaš dál. Nohke vel diet luorat, ni. Ja gii dat bávkkanasat? Ja, dat lei ges dat alimus hoavda, aha. Las mii dál olbmit. Ja kas, muhto dat lei go mun, juo veahá go suotti. Doppe mun dogiin go leat olmmoš. Mun galggan olggobealde dahkat olmmoš. Gal dat lea alimus hoavda, virdda dán. Mat dal diet luorat. Bete luorat. Gal lea buorre suodji just. Dego mus suodji. Dat lea mus suodji, lea buorre. Das vel dat buorit luorat. Dat mun gal dárbbašan. Vihtta, guhtta, čieža. Dárbbašan go mun, mun sáhtán die dárbbašit, duolen, go mun galggan dahkat. Válddán die, nie. Dá lea riehpu mii jámii jo. Das gal munnje lávka buorre. Geahččat mii lávkkas siste. Diekkár vel buorre. Ja. Gal lea ollu, muhto das, ja, mun in rekta oainne. Sáhttet coggat diŋgga, die mun gal váldit. Die lea bissu mii váldit. Dunnje mun gal. Ja. Gii lea gullo? Duolen juo. Dáppe lea badjin okta, okta virdda. Gos? Álgá lei seainna. In rekta oainne. Gos dál dat lea? Geain bajimus son? Lea gal dat. Gullo go juoga? Nie lea dat, mun gal in dieđe. In oainne rekta. Duolen juo. Lei seainna. Dál lea mielde hávlár. Dáppe ii mihkkege láhttes. Ruoblat. Duolen goit oainnán. Dán lea báhán čuovggat din. Die lea fas gullo olmmoš. Die von gieđa dat botta. Botta go fas gullo dat olmmoš. Dán mo mii coggalit bahtii. Maŋŋá jus mun jámán, de oainnat ii olmmoš sáhte váldit, de lea dainna nu hui ollu ruhta. Jáhkán máksá guokte, okta luorra máksá, ja ahte guokte okta geardde 60. Válddán dá bissu gihtii. Ja. Duolen. Dat riehpu gis jámii. Ja. Ei, rublii mun gal bijan duohko. Ja. Gos dat lea duol. Ja. Maŋŋá mii sá gieđa divve, nu lei. Mun in dieđe, dat lea oainnat, mun in dieđe lean go mun goddán viste, alimus hoavdda vierdi ja dit. In soaitte goddán. Dat gullo okta olmmoš jo lihkasa veahá. Dat mun in dieđe leago bealle vai leago rossalas. Gos dat gullo, mun in rekta dieđe. Dieppe in, dieppe mun in iskan. Dáppe son soaitá lehket. Ii čiehkán diehko. Diehko mannan čihkii. Ii. Gullen lihkasii mo olmmoš. Mun in dieđe gos dat lea, duolen. Dál mun in iskan ollenge. Dál soaitá lehket olmmoš go muhtin. Mun ferten reknastit, dat galgá viđas lehket. Dat lea viđas dat. Dat lea iskat. Okta, guokte, golbma. Njeallje, na viđas, dat mun gal lean goddán viste. Ja. Geahččat leago dat biila dáppe. Ii, duolen. Geahča die. Ja vel veahá juhkosa, vel juhkosa, dat bissoluođa, dan mun in gille váldit. Mun in váinna, dat geahčča boahtá mihkkege vuos, ii. Mii oakkame dan guvlui? Ja, ja. Manin dás dolla? Duol das in dolla? Ii. Dákko mun áiggun rasttit. Rasttit dáppe šaldi ja mii viehkat. Ja dákko lámppá alde. Ii. Ii, mii eat beasa dieppe olggos. Mun ferten viehkat. Sávvat dáppe eai leat olbmot vuordime. Go dat manaidat olbmuid? Mun go álggen sohte. Beasan heakkas olggos. Duo lea leba. Ja, ja, men das lea nubbi olmmái veahá dobbelis. Godden go, juo, mun godden su maid, nuppi olbmá. Muhto de nubbi veahá dobbelis. Bázii munnje lea go áibbas. Mus váilu, mun áiggun sáhttit čeahkit. Dii mu beale vel spela. Aktiiva leat dan manne beasti sisa dohket. Dat lea ahte mii geasset olga máksat dat bissoluođat. Guokte duo gávcci duhát, muhto mun in sáhte dieid vuovdit doppe. Ahte dieid gávcci. Váilu dakkár found in raid status. Maid dakkár státusa oažžu jus beassá diŋggaiguin heakkas olggos. Muhto mun jápmen, de jávkkai dat státus. Ii leat mus diekkár goartagis vel diinestin. Ja. Ja dohko galggan, makkár, dohko bálkestit sámast, nies. Ja mun nu tiinen. Jaha. De mun de viežžan fas bisso, hávlár. Ii leat mus hávlár. Ja. Na dahkat. De mii vuoi, de mii dakkár vuogan vuoktan de maŋŋá. Nie. Gos dat lea, duo lea? Ja haga odne lehke. Guhtta, guhttalot sentte. Ja son bijan dakkára ja vel duon stuorra magasiinna. Iige diet mana, ja dien. Nie. Nie. Ja dies on ja vel optihka ornesti duosa. No. Makkár mus lei easka? Mii mus. Duot. Nie. De. In viečča suoji. Dahje in váldde dakkár suoji. Die. Gos dat duol? Dohko manai gal suodji. Geahččat leago mus bealljus gostege. Dá. Ja de duoid, ovtta dakkára. Ja de bissoluođaid. Muitte váldit dál mielde. Galget gávcci, diet. Nie dakkáriid viežžat. Nie. Ja de liigeheakka, riegun oastit veahá, ovtta dakkára ja ovtta dakkára. Nie. Vihtta, guhtta. Nie, gal dat lea buorre. Nie. Juo geahččat. Mii mus, in sáhte gii bahán. Vihtta dakkára sáhttá oastit. No, no. Juo geahčastit. Njeallje ja golbma. Joo, nie. Ja ovtta dakkára, buorre. Ja gal dat buorre. Ja mii vuolgit. Sávvat mii váldit buorre ja bistá go dát geardi. Nie. Freistataan nyt. Lihttá go dat turnuslege olbmot dat. Sáhttá mu diimmu ja mun bijan diimmu riŋget. Nie. Sta báhtteriija, sáhtán kámera jáddadit. De mii gal geargat cahkkehit, dan botta go vuordit. Ii cahkki bátteri, mun lonuhin bátteri. Nie, viežžat nu geahččat cahkkaigo. No tietenkin. Nie. Na, mun go dán sisa muinna go riegádan. Dá lea buorre. Buorre. Go dáppe sisa riegáhit. Galggan go mun duon plástta váldit eret? Joo, okei. Dies dien plástta. Dat lea mii, mun sáhtán dakkár cuvkkaid rievdit, na. Duođalaš hommegat mun bijan dakkár. Go giđđa boahtá bijan ruonáin. Go lea galmmas mun bijan alihiid. Go dábálaččat mus dakkár jojat. Mus lea šearbma veahá duolvan. Jos mun geahččalan dán duolva sihkastit eret ja goikadan dán ođđirat. Duol. Iige mus sekkár diŋga. Ja, in mun geargga justa. Stikka, mun stikka minne bos. Gieđain de fas. Sihkun dan šearpma. Easka doppe visot sihkkon, sihkkon mun váinna, in nu duolvan dan šearpma váinna go mehkki. Nie. Na veahá unnit duolvan. Nalde. Ama mis lea buorre. Duo lea heajos báiki. Gasku oainnát. Rohkadin viehkat jollain diekko, ja dáppe leat olbmot. Diekko riegáda hála olbmot. Olbmot leat viehkamin, mus lea duogábealde olbmot ja mus jakta gurutbealde biestá siste ja diet lei diet mii gottii mu. Duo lea juo. Ja, okei, kontens. Vuordde ge. Geahččat mas dál ge. PS. M6, vai juo, dat mii duogábealde lei, dat deaivvai mu. Dat deaivvai mu dakkár M6-luođain. Ja dat mii gottii mu, das ledje PS-luođat. Juo. Selkeä. Dál mii gal guovtteráhtten, dál mii gal gearggaimet. In veahá hommet. Nie. Mii veahá vuovdit diŋggaid. Bidjat maid duokkára duohko válmmas, nie. Dollára mus galgá duohko čáhkat juosat ja. Ai, eai čága gosage. Gokko lea 3 miljovnna mus lea báhcán. Na, mii vuovdit veahá, čáhká oastit diŋggaid. Nie. Nie, de mii nannet dan hávlára oastit. Duos mii oastit dakkára. Rivgui mii oastit. Ovtta dakkára ja duokkára. Ii, duo. Nie. Nie, oi. Nie. Ja mii veahá ordnet. Dien. Nie. De. Dása mii bidjat nama, mii diehtit maŋŋelis, save as, nie. Mii dál hávlárat. Jaskes hávlár dál. Jaskes hávlár. Nie. Sáhttit maŋŋel de. Nie. Duo lea. Go ii sáhte diet. Muhtinlágan bygga, mii dahká man nu diet. Orren halamhalat. Nie. De mii fertet sáhkit nuppi dihka. Duo lea. Nie. Nie, de mii sáhttit fas vuolgit. Mus lei heaŋka buorre ja bealljosiid gánnáha, dieid ovtta pára bealljosiid. Ja duokkára bidjat. Ja mii fas vuolgit. Vihtta guhtta, nie, ale buorre. Ja oainnát ahte mun in nu bures lihkostuvvan, oainnát mus ulbmilin báhčit juolgái, mun hálidin goddit. Aktivna goit dahkat. Mun lean dušše ovtta, guokte olbmo mun lean goddán. Ovtta mun de báhčen juolgái, manai juoga viesu sisa, jámii ieš. Ja oainnát ahte ulbmilin lea dušše báhčit juolgái, vuordit oaidnit maid dahká. Ovdal oainnát mun lean dahkan, mun lean báhčán juolgái, mun lean goddán dan maŋŋil. Dál mun lean dušše báhčit juolgái, oaidnit maid dat dahket. Oaidnit lihkostuvvá go dat. Ja ii lean hávla hui barra raddalit. Mun geahččalin go duvle mannan geardde go striimejin, mun mannen gal SMG-bissuin mannen. Muhto bohte nu nala, mun in geargan beassat sisa cokna, ahte juste dat geardde gal lihkostuvai, na dál mun jurddán, na dál mun joatkkán. Ja mii easka go de ollu, dieđe, dál na mannan geardde go mun jápmen. Golbmii kammas adden su báhčit, dat jámii. Golbmii deaivá bures, dat jápmet. Maid dát hávlár báhčá gávcci dakkár, nu na, gávcci dakkár dego hávlaga. Juohke hávlagis viehka ollu, dat váldá ollu heakka. Ja jus visot gávcci hávlaga deivet juolgái, na mun dat ii dárbbaš go golbmii. Golbmii deaivat juolgái, dat jápmet. Mun go dás čáhppu juolggi. Mun ovtta luođain mun nagodan čáhppu ahte ovtta juolggi. De go bážán vel dan seammá čáhppon juolggi, dat váldá duppalastá dan, ieš dan hávlaga vuoimmi. Go bážát čáhppes, jus juolgi vai giehta čáhppon, na ja raddi čáhppon, jus don de deaivvat dan čáhppon oasi, dat dego duppalastá, manná miehtá duppalit, olles gorudii manná duppalit. Danin dat, ja nu álgen go bážán juolgái. In maid áiggon hávlá ruogamin mustu. Duo lea átsáni. Hui, ja mo mun riegádin dakkár heajos báikái. Vai mun easka mun riegádin dakkár báikái gos mus ledje olbmot mu duohken ja olbmot mu ovddas. Mun šadden dego gaskii. Ja mus lea beare bávkkanasat, maid sáhtán bálkut. Gos mun lean? Na dáppe, duo lea. Sáhttá duohken leahkit olbmot. Ai, orgo regan, ale bor. Kuule, Suomi syö. Dáppe lea. De go fertejin goddit ieš, muđui lei mu goddit. Apli duohken olmmoš. Golbmii mun báhčen su juolgái juo. Ii jáme. Ammo used, vain guhtta. Hit count, jaa. Golbma blohka dakkár hála go deive su juolgái. De mun dieđán, dat ii jáme. Ja mun dása darvánin duollen, jaa. Juste, mun galggan vissa ná dahkat, bisan it sáddet dakkára. Tuiste go dát dáppe, mun galggan ná dahkat. Galggan ná dahkat. Nie. Ja mun galggan nu. Ojá, ii. Got mun galgen dahkat? Mii galgá deaddit? Alt F10, aha. Nie. Mun sáhtán jáddit. Nie. Galgá sáddet supportii. Oi, internet bug. Gearggan oktii vel geahččalit. Mus lei go dat várte. Dat várte herpmut, ahte mun sáhtán su luoitit meaddel. Dat maid mus geardde. Dat várte herpmut, ahte mun sáhtán su luoitit meaddel. Nie. De alles. Okta dakkár. Okta dakkár. Okta dakkár, okta dakkár, nie. Ja de mii sáhttit ná dahkat, ja bidjat nala. Nie. Edit presettena. Ja de mii ohcat. Jaskes. Gávdnat go mii die? Nie. Juo, mii dahkat. No. Nie. Oja. Dat ii čága. Nie ferte ná dahkat. Nie lea mun dat nu álo bargat. Vihtta álkit, dat ii čága. Nie. Bealle, go mus bealljosat nohkan. Mii ahte mus bealljosat nohkan, hä? Mat dáid siste leat? Dát, ja mus nohkan. Iige. Nie. Makkár, juo. Heagga mus lea heaitit. Nie. Maid golbma lea čieža. Oja, dat nogai. Nie. De, vai nie, de. Mun in heaitte, dál guovtti áigge mun heaittán. Dál maŋimuš. Dán maŋis mun dál jámán dakko, de mun in gille šat joatkit. Mun dal ii leat lahka guovtti, mun in gille. In hálit badjel guovtti šat speallat. Gearggan nohkkat, go ihttin na eallit. Leat go olles áigge geahččan vai? Guhká go leat geahččan, leat go olles áigge geahččan go mun spealan? Vai leat go ieš speallan? Gávdnan báberbinná mii jurssen. Juo, disdat ja. Mun dal lea. Disdat. Fiinna, mun lean goarrumin gávtti. Juo, gal lea vas ráigánan dego. Hearvva bokte. Die vas goarrut. Ii leat rahtasan dego mu sávnnji bokte, dego gos mun lean gorron. Duoinnas bokte ráigánan. De vuos dan galggan rahtat dás soaji. Dat lea jearaldaš. Duos dan gal soaji rahtat. Ges lei duoinnas, albma láhkai. Ges dan vástá interneahtta, mii dat čállá. Ja. Ai, dat gos min luotta. Ja dieđe, dat lei buorre báiki. Yes. Dal mun sáhtán geargat dohko vistti sisa čohkket. Álggos mun čohkken dás, okei. Dat oinnii mu duollen jo. Á, dat mun áitan, dat lei váimmus. I hate rats. Dat olmmái, I hate rats, dat oaidná, dat ii liiko olbmuide mat njáhket. Njáhket vistti siste ja dakkárat. Dat gal olmmái dat, dat go visot iežat ahte, mii namma gal, Twitch streamerat, ahte gal vihket, vihket, vihket ja báhčet visot maid oidnet. Dat dakkárat, jáhkká iežas leat hui, hui cool. Danne dat lea čállán I hate rats. Ai, dat beassá ge, dat mii vas darváneimme dás. Ja, ja. Dá mun loahpan dan mu streama. Ahte nie dahkat juoga, ornestit dáppe botta go geahččalan dien meaddel beassat. Ai, dat mu beassat, ja. Ja sii MP. MP7 bissu mii gottii mu. Na, maid dál de mun dahkat? Go mun, jus mun diesa bijan, dat oaidná duollen ja lea bilet mihkkege, há? Ja nyt kaikki tanssimaan meidän omaan diskoon.